คลังพลังศักดิ์สิทธิ์คนนั้น กล่าวคำไหว้สากราบสักการะคนลุกขนชัน สัมผัสถึงสายสัมพันธ์ คงเป็นลูกหลานเคยร่วมสร้างบุญ วัดดอยน้อย อยู่กลางยอดดอยรอยต่อ อำเภอดอยหล่อ เขตติดต่อป่าซางลำพูน เดินทางปลอดภัย จากเชียงใหม่หรือสายลำพู น ยินดีต้อนรับนักบุญ มาร่วมสร้างทานบารมี ตีสามตีสี่ เปิดสถานีฟังตุลุงยอง นักเทศน์เสียงทอง ชื่อเสียงดังก้อง ทั่วฟ้า ธานี ตัวจริงเสียงจริง วัดดอยน้อยแม่จามเทวี ต้อนรับญาติโยมที่มีจิตศรัทธา มาร่วมสร้างบุญ วัดดอยน้อย อยู่กลางยอดดอยรอยต่อ อำเภอดอยหล่อ เขตติดต่อป่าซางลำพูน เดินทางปลอดภัย จากเชียงใหม่หรือสายลำพูน ยินดีต้อนรับนักบุญ มาร่วมสร้างทานบารมี ตีสามตีสี่ เปิดสถานีฟังตุลุงยอง นักเทศน์เสียงทอง ชื่อเสียงดังก้อง ทั่วฟ้า ธานี ตัวจริงเสียงจริง วัดดอยน้อยแม่จามเทวี ต้อนรับญาติโยมที่มีจิตศรัทธา มาร่วมสร้างบุญ คนจะงาม งามน้ำใจ ใช่ใบหน้า คนจะสวย สวยจรรยา ใช่ตาหวาน คนจะแก่ แก่ความรู้ ใช่อยู่นาน คนจะรวย รวยศีลทาน ใช่บ้านโต ก็ ขอความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย อันมีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เป็นสรณะที่พึ่ง ขอกราบแนบไต่ไหว้สาถวายความเคารพ มายังครูบาอาจารย์ พระมหาเถ รานุเถระ ต้านเจ้าคณะพระสังฆาธิการ พระภิกษุสามเณรเจ้า จุตนจุองค์ กู้วัดวาอาราม ขอเจริญพรมายังบรรดาป้อออกแม่ออกศรัทธาสาธุชนคนดีทั้งหลาย ป้อหลวงแม่หลวง ป้อลุงแม่ป้า ปี้ป้าน้าอาวอา ศรัทธาตีนจองห้องวัด เฒ่าแก่หนุ่มกำจายหญิงทั้งหลาย อันเป๋นกิลานุปัฏฐากสันนิบาตตานเข้ากู้หอหลังคาเฮือนเนาะ ตี้ได้ตื่นจื้นขึ้นมา แล้วก็มาอดถ้าดับฟังรายก๋านสัพเพ เหระปกิณกะ ค่อนรุ่งไก่แจ้ง รายก๋านเสียงธรรมแสงทอง ซึ่งวันนี้ก็ดำเนินรายก๋านโดย ตนโตแห่งอาตมาภาพเกล้ากระผม ตุลุงหนันชัยวัฒน์ นาคเสโน แห่งวัดพระธาตุดอยน้อย ตำบลดอยหล่อ อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเจียงใหม่ วันนี้มาปบมาปะกั๋น ก็พร่ำว่าเป๋นวันเสาร์เน่อ ศรัทธาญาติโยม เสาร์ตี้ 29 30 วันนี้แล้วกั๋นเนาะ วันนี้ก็เป๋นวันตี้ 30 แล้ว พร่ำเป๋นวันเสาร์ เดือนมกราคม มาปะกั๋นวันนี้ก็ บางต้านบางคนนั้นก็ตื่นขึ้นมาตั้งเมื่อตี๋ 1 ตี๋ 2 ตี๋ 3 ก็มาฟังกั๋นไป ตุลุงก็จะได้ประคับประคองรายก๋าน ตี้เปิ้นมอบหมายถวายเวลา ก็ไปเซาะสรรหา สิ่งละอันพันละน้อย ทำก๋านบ้านไว้ สู่สนามรบ มาเถิงปุ๊บจะอู้หน้าไมค์ ก็เป๋นกำกึ๊ดจะเอาหยังมาอู้ เฮาก็ต้องเกมก๋านไว้หน่อย เรียกว่า ปืนติมแหล่งจะไปแล่นเดินดง อยู่ในศึกสงคราม อยู่ในแพะในป่า เสือมาลอเอี้ย เฮาจะเอาหยังมาเป๋นอาวุธดีเนาะ อันนั้นก็มีก๋านกะเกมดาไว้พ่องเนาะ เอาอันนั้นอันนี้ เอาน้ำธรรมมาเตสน์ มาอู้มาจ๋า นิทานพ่อง ค่าวฮ่ำกำเคือพ่อง เอ้ยนะ บางพ่องเปิ้นก็ โอ้ย น่าจะเอาอันนั้นมาอู้ น่าจะเอานี่มาอู้ อย่างตะวานี่ฟังเปิ้นขอฟังธรรมอันนั้นอันนี้เนาะ จากต้านพระอาจ๋ารย์เอาหลัก อันนั้นเปิ้นก็จะไปค้นคว้าเนาะ แต่ตุลุงนี่มันก็เอาธรรมเนี่ย ธรรมก้อมเนาะ อันนั้นหน่อยนี่หน่อย เอี้ยกะ มาอู้มาจ๋าแบบพื้นฐานรากหญ้านะ มาเสนอแนะหื้อศรัทธาญาติโยมตังหลายได้ฟังกั๋นไป วันนี้เป๋นกิจกรรมเน่อศรัทธาญาติโยมตังหลาย อย่า กิจกรรมตี้เฮาจะมีก๋านไหว้พระฮับศีล แล้วก็สุมาขันแก้วตังสาม โยงเข้าบาตร โยงเข้าพระเจ้า แล้วก็ปั๋นศีลปั๋นปอนกั๋นเนาะ เปื้อเป๋นก๋านทบทวนบทกำต่างๆ กำอาราธนา กำสังต ่างๆ อี่ป้ออี่แม่เขาบางคนเปิ้นก็เป๋นไข้เป๋นเมย ติดตั่งติดเตง บ่ได้ไปวัดไปวามาหลายปี๋อ่ะ ตุลุงเอ้ย ตุลุงเป๋นผู้นำ แหม เป๋นอันผู้นำเสียงอ่ะนะ แล้วก็ว่าโตยกั๋นเหมือนกับเฮาไปวัดไปวาอันนั้นลุงเนาะ เป๋นก๋านทบทวนเสียง เฮาก็ ยกบ้านเป๋นวัดนะ สมมุติว่าเฮาจะใส่บาตรก้า ตุลุงจะจ๋ำลองออกมาจากวัดเนาะ มีแผวปู่จ๋ารย์ปู่ลาม ขะโยม ตังกำนันป้อหลวง ตุลุงทาก็ เปิ้นก็จะมากั๋นเนาะ ตื่นกั๋นมาแล้วบ่ ลุงบ้างเขาก็ดี ลุงบ้างปั๋ญญวนนาน 87 ปี๋แล้วบ่เนาะ ลุงโอน กิติลังกา แม่บุญพิน โรงพยาบาลล้านนา เอิ้นไปตังอุ้ยหม่อนด้วยเน่อ แม่อุ้ยหม่อนดา เขื่อนแก้ว บ้านห้างต่ำปุ้นนะ แม่อ้ายเปิ้น โอ้ คนเฒ่านี่ อุ้ยหม่อนนี่แข็งแรงนี่นะ ตากข้าวก็ได้ ทำก๋านทำงานบ่หลบตอบแต๊บ ในคุ้มในโฮได้นะ 93 ปี๋ ตื่นมาแล้วบ่ อุ้ยหม่อนดา เอิ้นไปตังอุ้ยหม่อนโนน พรหมมาแบนด้วย อุ้ยหม่อนโนน พรหมมาแบนนี่ 103 ปี๋นะ ครบอายุ 103 ปี๋ 1 มกรา 64 นะ ต๋อนนี้ก็ย่าง 104 ปี๋เข้ามา 120 นะ อุ้ยหม่อนเน่อ ป้อหมอเลินโด ป้อหมอตอกเส้น บ้านป่าเบาะก็งามนี่แหละ เนี่ย อุ้ยหม่อนโนนอยู่บ้านป่าเบาะก็งามเนาะ แล้วก็หลายๆ ท่านมีอา ยุหมั้นยืนยาว เอา ก่อนที่จะเอิ้นเอ่ยไปตังสถานีวิทยุ เฮาก็มาไหว้พระสวดมนต์กันเน้อ ศรัทธาเน้อ เอา ไหว้พระพร้อมกัน Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvanta rāyo sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. เอาแล้วเนาะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ตุ๊ลุงก็ปิ้นเก๊าปิ้นโหนำ สวดมนต์ไปปิ้นตี้เรียบร้อย ก็ขอคุณพระติไตรรัตนะผ่านแผ้ว พระแก้วเจ้าตังสามประก๋าน จุ่งได้ดลบันดาลมาปกป้องคุ้มครองฮักษาครูบาอาจ๋ารย์พระสงฆ์องค์สามเณรเจ้า อยู่กับวัดกับวาเนาะ ก็ขอหื้ออยู่ดีมีสุข มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง แล้วก็ประพฤติวัตรปฏิบัติธรรม ปิ้นตี้สักการะปู๋จากราบไหว้ ปิ้นเน้อนาบุญป้อออกแม่ออกศรัทธาเนาะ งอกงามไพบูลย์ใน พระศาสนาเน้อ แล้วก็ศรัทธาญาติโยมก็เหมือนกั๋นเน้อ ป้อหลวงแม่หลวง ป้อลุงแม่ป้า ก็ขอหื้ออยู่ดีมีสุขเหมือนกั๋นจูผู้จูคน แล้วก็ขอหื้ออยู่ก้ำจูปู๋จาวรพุทธศาสนาไปเหิงเมินนาน อุปถัมภ์บำรุงวัดวาอาราม เนาะ ออกแฮงแห่งไขมาก็จะปะดีลืมกั๋นเน้อ ไปใจวัดผ่อวาผ่อพระสงฆ์องค์เณรพ่องเอี้ยก่ะนะ ขัดสนหยังเรื่องปัจจัยตังสี่เอี้ยนะ ข้าวน้ำกำกิ๋นของคบของฉัน เพราะว่าครูบาอาจ๋ารย์พระสงฆ์องค์สังฆเจ้านี่ก็เนื่องโดย นะ เนื่องโดยศรัทธาในก๋านคบฉันนะ มีฝากต้องกับป้อออกศรัทธาเนี่ย วันใดวันหนึ่งครบรอบ โอ้ ป้ออุ๊ยแม่หม่อน ครบรอบเปิ้นต๋ายเปิ้นเสียก่ะ ไปตานกั๋วข้าว ครบรอบวันเกิดก่ะ ไปตานกั๋วข้าวเอี้ยก่ะ ปิ้นก๋านทนุบำรุงกั๋น เฮากึ๊ดกั๋นอย่างอี้กู้คนในหมู่บ้านเฮาอี้นะ ตุ๊เจ้าไปกุมข้าวก็ได้ มันมีหน้อยอะ มันมีหน้อย มีหั้นวัดหนึ่ง ตุ๊เจ้ามีสองก้อสองตุ๊น ซ้ำเตยก็อยู่ตุ๊นไปตุ๊นนะ ไปกุมข้าว มันเอี้ยนี่นะ มันเนื่องโดยฝากต้องกับปี้น้องจาวบ้านนะ กั๋นเปิ้นมาสาข้าวจากงานก็ไปบิณฑบาต เปิ้นไปกั๋นหมดว่าซะนะ ไปกั๋นตึงสองอันละ วัดเป๋าโขกโลก ไปมีไอ้หงมายกเอาละฆังไปดู มันมาต๋อนใดหมู่อันนี้นะ คาหน้ามันเต่าคาหลัง ซ้ำเตยไปมีสองก้อสองตุ๊นน่ะหลวง ปรากฏว่าเปิ้นไปกุมข้าวตึงสอง เปิ้นมาถ้าตานกั๋วข้าวอยู่ตังหลังแถมเอี้ยนะ โอ้ ตุ๊เจ้าก็ปิ๊กมาต๋ามเดี๋ยวก็จะไปรางวัลอยู่อะ เอี้ย มันหลายอย่างนะ เอา ขอบคุณตังสถานีวิทยุเปื้อก๋านศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมเนาะ สสว. FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์ วัดฝายหิน ตำบลสุเตป อำเภอเมืองเจียงใหม่ โดยเมตตาบารมีธรรมอาจ๋ารย์ต้านพระครูสมุห์วิสุวัฒน์ วรกิจโจ ต้านพระอาจ๋ารย์เปิ้นตื่นเจ๊าลุกเจ๊านะ ขางเพลงข้าวเจ๊า ต้องขอกราบขอบคุณในเมตตาบารมีธรรมอาจ๋ารย์พระครูตวยเน้อ วิทยุคณะสงฆ์อำเภอฝาง โดยเมตตาบารมีธรรมในพระเดชพระคุณหลวงป้อต้านพระครูสุจิตตานุรักษ์ เจ้าคณะอำเภอฝาง FM 100.25 เมกะเฮิรตซ์เนาะ ตั้งอยู่ ณ ตี้วัดพระบาทอุดม น้ำบ่อซาววา สำนักวิปัสสนา โดยตุ๊ปี้จ๋ำเริญ โชติธัมโมเน้อ เดี๋ยวนี้ตุ๊ลุงเช็คระบบเมืองฝางบ่ได้ยินเน้อ เช็คระบบไป เมืองฝางดักแซบนั่นบ่าเดี๋ยวนี้นะ อ้าว แล้วก็สถานีวิทยุ เดี๋ยวตุ๊ปี้เลินเปิ้นจะแป๋งกั๋นเนาะ ก็สถานีวิทยุแดนดินถิ่นล้านนา 103.50 เน้อ ตั้งอยู่ตี้บ้านโฮงโง ตำบลน้ำบ่อโลง อำเภอสันป่าตอง โดยคุณรุจิสมบัติ เงาคำ เปิ้นก็เปิดตั้งแต่ตี 3 ไปจนถึง 7 โมงบ่า ศรัทธาขอบคุณเน้อ มนต์เสียงธรรมจากแม่แจ่มเน้อ 106.25 โดยเมตตาบารมีธรรมพระเดชพระคุณหลวงป้อต้านพระครูมงคลวิสิทธิ์ หลวงป้อใหญ่เฮาเน้อ เจ้าคณะอำเภอแม่แจ่ม เปิ้นก็ได้ฮับสัญญาณไป ขอบคุณตังตุ๊ปี้พระครู พระอาจารย์ปลัดอุทัยเนอะ ที่เปิ้นได้ปิ้นเจ้าหน้าที่ฝ่ายเทคนิคนะ ลิงก์สัญญาณไป สถานีวิทยุ 89.50 บ้านทุ่งเรดิโอ ตั้งอยู่ที่บ้านป่าสัก ตำบลบ้านกลาง อำเภอสันป่าตอง ของคุณพ่ออุดม พุทธวงศ์เนอะ ขอบคุณป้อดมด้วย แล้วก็คลื่น 101.75 เมกะเฮิรตซ์ น่านฟ้าเรดิโอ โดยคุณลุงนิรันดร์ ปันดอนตอง นี่เปิ้นก็ลิงก์สัญญาณตี 3 ไปสักหน่อย เปิ้นก็ขางออกแล้วนะ ขอบคุณปี้อ้ายเฮาเนอะ ตังน่านฟ้าเรดิโอ แล้วก็คลื่น 90.75 เมกะเฮิรตซ์ วิทยุชุมชนคนเหนือเขื่อนเนอะ ตั้งอยู่ที่บ้านดงดำ อำเภอฮอด ครอบคลุมไปตังปุ้นอำเภอฮอด แล้วก็ดอยเต่าด้วย ใผตี้เกยฟัง 98.75 คลื่นธรรมะของชุมชนห้วยตองสักนะ เปิ้นเอาเครื่องไป เช็คเปิ้นเน้อ เปิ้นไปต่อสัญญาหยังโตย ต่อทะเบียน ต่อสัญญาหยังโตยนะ ปิด 3 วัน ก็คงจะเป๋นวันที่ 1 นะ ศรัทธาเนาะ แล้วเปิ้นปรับปรุงตังเสาอากาศโตย แหมกำนี่ก็ใสปิ๊งเหลือเก่าแถมนะ ขอบคุณกู้เสียงกู้สายเนอะ กู้สถานีโตย ตี้เปิ้น ลิงก์สัญญาณเอาเสียงตุ๊ยองไปแล้ว ขอบคุณเนอะ ตี้เปิ้นได้ส่งภาษาเสียงนะ ไปสู่ท่านผู้ฟังตังหลาย ก็ฟังกั๋นไปลงเนอะ บางคนก็ตื่นจืนขึ้นมาแล้ว ลุกมาแล้ว บางคนก็ยังหลับใหลอยู่ในห้วงแห่งความนิทรา ก็บ่เป๋นหยัง หลับไป เป๋นก๋านพักผ่อนสายต๋า ดีตี้สุดก๋านหลับ กันได้หลับนี่ โปะโตต๋ามันนี่ เป๋นโมงเป๋นมาง ต๋าเหลืองเมืองมืดหมดอะ กันเฮาได้หลับดีนะ คืนแล้วตุ๊ลุงก็หลับดี ตะคืนแล้วนี่ได้หลับ กันบอกเฮือนอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมนะ ตุ๊ลุงก็เปิดตะเมิด โอ้ 9 โมงก้า แล้วเปิ้นก็ปล่อยสัญญาณมา จ๋นเถิงปุ้นน่ะนะ ครูบา ต้านพระครูสุจิตานุรักษ์ หลวงพ่อใหญ่เฮา จบรายก๋านเถิงจะปิดสถานี เพราะว่าเอาตังบุญ เปิดตลอด จ๋นเถิง 3-4 ทุ่มปลายเนาะ ก็บ่เป๋นหยัง ศรัทธาญาติโยมตังหลาย วันนี้วันเสาร์ จบรายก๋านตุ๊ลุงแล้วก็ฟังต้านพระครู นิคมเนอะ ต้านพระครูนิคมวัดจันทร์ เปิ้นก็จะเข้ารายก๋านนะ แล้วเมื่อคืนบึดก็มีต้านพระครู ปุ้นเปิ้นจะออกรายก๋าน พระมหาเสาร์แก้ว วันนั้นเปิ้นแตนหลวงพ่อใหญ่เนอะ ต้านพระครูนิวิฐศีลสังวร ศรัทธาญาติโยม ตุ๊นหนึ่งติดก็ตุ๊นหนึ่งแตนนะ บ่หื้อมันได้ขาดกั๋นเนอะ ศรัทธาเนาะ อย่างตุ๊ลุงบ่ได้มาก็ต้านพระครูแตน ถ้าว่าตุ๊ลุง เปิ้นได้อยู่ก็ตุ๊ลุงแตนไปอะนะ พออยู่เก้ากาเนาะ เปื้อว่าบ่หื้อมันได้งอมกั๋นนะ แต่บึดก่อนเนอะ มีวันนี้โต๊ะโจย มีอันรายจื่อตี้แม่เพ็ญขาวเตี้ย เปิ้นมอบฝากหื้อกับพระอาจารย์ เอาหลักมา บึดก่อน จะได้อ่านรายจื่อรายนามตี้เปิ้นฮอมผ้าป่าตกค้างเนอะ ผ้าป่าโฮงยาวัดดอยหล่อ บ่ใจ้แหละ โฮงยาดอยหล่อเนอะ จะได้ฝาก อสม. ไปนะ เอาฝากไปหื้อหมอเขา ในตัวเลขยังเนี่ย ยังนิ่งตลอด ต้องขอบคุณตัง แม่เพ็ญขาวเตี้ย จากตาดจ้างโตยเนอะ คนสู้ชีวิต แล้วก็ของแม่จงดีโตย เปิ้นจะปฏิบัติธรรมเข้ากรรมกั๋นเหมือนกั๋น แล้วก็เปิ้นสร้างศาลา โปะโต 19 ห้องก็น่าดู เต้ากับโควิด 19 อันนี้ก็เปิ้นแป๋งศาลา ศาลานี่ก็เปิ้นมีเสา เสาหนึ่งก็หลายก้าเนาะ ต้นหนึ่ง 800 ปลาย 800 เปิ้นบึดก่อนเนอะ จะประกาศหื้อนะ บริการประชาชน ต๋อนนี้ไปบ่หื้อก๋านเสียเวลานะ เมื่อมาปะกั๋นแล้วก็เฮาจะมีกิจกรรมเนอะ จะไหว้พระฮับศีลกั๋นไป ศรัทธาญาติโยมตังหลายเนาะ ต๋ามแบบเบ้าตี้เฮาได้สัญญากั๋นไว้ ว่าถ้าว่าวันใดเป๋นวันเสาร์ เฮาก็จะมีก๋านสุมาขันแก้วตังสามก้า แล้วก็โยงข้าวบาตรก้า สุมาข้าวภิกขาหารก้านะ เอาละเนอะ จะเริ่มละเนอะ ป้อจ๋ารย์ เอาเลย เอาเลย ป้อจ๋ารย์ รายก๋านวันนี้มีหลายอย่างนะ มีหยังก็ว่าไปเนี่ย ป้อจ๋ารย์ สมมุติว่าป้อหลวงเขาอยู่วัดอี้เนาะ คือเปิ้นได้ไปวัดเมินละนะ เปิ้นติดตั้งติดเตง เฮาก็จะยกบ้านปิ๋นวัดนะ สมมุติว่าเฮาอยู่ในวัด เอาอกเอาใจกั๋นนะ ทบทวนบทต่างๆ ตี้เฮาเคยว่า แล้วเฮาบ่ได้ไปวัดเนี่ย เฮาก็ว่าโตยตุ๊ลุงเนี่ยเนอะ นะ แม่หลวงว่าบ่ได้ก็บ่เป๋นหยัง ก็ฟังว่านะ ว่าโตยรับโตยก็ได้ สุมาขันแก้วตังสามเนอะ นะมามิ พุทธัง คุ ณะสาคะรันตัง นะมามิ ธัมมัง มุนิราชะเทสิตัง นะมามิ สังฆัง มุนิราชะสาวะกัง อัจจะโย โน ภันเต อัจจะคะมา ยะถาพาเล ยะถามูฬเห ยะถาอะกุสะเล เย มะยัง พุทธะธัมมะสังฆะสังขาเตสุ ปะติระตะเนสุ อะตีเต วา ปัจจุปปันเน วา อาวี วา ยะทิ วา ระโห วา กาเยนะ วา วาจายะ วา มะนะสา วา ปะมา ทัง วา อะคาระวัง วา อะกาสิมหาติ สวา ยะถาธัมมัง ปะฏิกะโรมะ เตสัง โน ภันเต พุทธาทิระตะนัตตะยัง อะนุกัมปัง อุปาทายะ อัจจะยัง อัจจะ ยะโต ปะฏิคคัณหันตุ ขะมันตุ สัพพัง โทสัง อายะติง สังวะริสสามะ นะ ปุเนวัง กะริสสามะ สัญจิจจะ โทสัง อะสัญจิจจะ โทสัง สัพพัง โทสัง ขะมันตุ โน เฮ้ย ใคร่โวยไปก็หลง กันจ้าก็บ่ได้ว่าหลงนะ กันเฮาจ้าก็หลงนะ ยะโน่นนี่นะ ว่ามอกปอเนี่ยเนาะ อ่ะ ป้อจ๋ารย์ ป้อจ๋ารย์ เอิ้นก็ละ ต่อไปก็ปู่ล่ามก่อนเนาะ ปู่ล่ามมันมีหน้าตี้เอิ้นก่อนนะ เปิ้นจะมีกล่องเอิ้นโตย เปิ้นจะมีไมค์มีหยังอะ เอิ้นปากเปล่าเนี่ย เปิ้นจะประชุมกับปู่ล่ามนั่นนี่ ไปไล่เอารถถีบ ไปไล่บอกกู้หอกู้เฮินน่ะ เปิ้นมีน้ำยกดุมก่อนนะเนาะ ต่อไปก็สุมาข้าวภิกขาหารเน้อ นะมามิ ธูปะปุปผะลาชะทาเน โอทะนะภิกขาหาระทาเน สะหะปะริวาระทาเน วะระทักขิเณยเย กายะทวาเร วะจีทวาเร มะโนทวาเร สัญจิจจะ ปะมาเทนะ วา อะสัญจิจจะ ปะมาเทนะ วา กายะกัมเมนะ วา วะจีกัมเมนะ วา มะโนกัมเม นะ วา อะตีตะโทสัง ปัจจุปปันนะโทสัง สัพพัง โทสัง ขะมันตุ โน ทุติยัมปิ ตะติยัมปิ นะมามิ ธูปะปุปผะลาชะทาเน โอทะนะภิกขาหาระทาเน สะ หะปะริวาระทาเน วะระทักขิเณยเย กายะทวาเร วะจีทวาเร มะโนทวาเร สัญจิจจะ ปะมาเทนะ วา อะสัญจิจจะ ปะมาเทนะ วา กายะกัมเมนะ วา วะจีกัมเมนะ วา มะโนกัมเมนะ วา อะตีตะโทสัง ปัจจุปปันนะโทสัง สัพพัง โทสัง ขะมันตุ โน จบไปแถมกำหนึ่งแล้ว ศรัทธา อ้าว ต๋อนนี้บทสุดท้ายแล้วเนอะ แถมสองกำ ป้อล่ามเอิ้นกำ ป้อล่าม ต่อไปก็สุมาเนี่ย โยงข้าวพระเจ้าเน้อ กับกลางวันน่ะเนาะ อ้าว ปูจาข้าวพระเจ้าเน้อ อิมัง โอทะนะปิณฑะทา นัง ติระตะนานัง สักกัจจัง เทมะ ปูเชมะ ทุติยัมปิ อิมัง โอทะนะปิณฑะทานัง ติระตะนานัง สักกัจจัง เทมะ ปูเชมะ ตะติยัมปิ อิมัง โอทะนะปิณฑะทานัง ติระตะนานัง สักกัจจัง เทมะ ปูเชมะ ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขายะ ยาวะ นิพพานายะ สังวัตตันตุ โน อ้าว ต่อไปก็ถ้าว่าไผมีข้าวกล่องก็โยงเน้อ ไขฝา ไขฝากระติกเน้อ ผ่อเปิ้น เปิ้นเยียะหยังก็ผ่อเปิ้น สังเกตสังกาผ่อเปิ้นเน้อ โยงข้าวเจาะใส่เกล้าใส่โห ว่าพร้อมกับป้ออาจ๋ารย์เน้อ ป้ออาจ๋ารย์อันนี้ วันนี้ป้ออาจ๋ารย์นันคำ ป้ออาจ๋ารย์นันค่ำ สาธุ โอกาสะ โอทะนะปิณฑะปาตัง ทานัง นิพพานะปัจจะโย โหนตุ โน นิจจัง โอทะนะปิณฑะปาตัง ทานัง นิพพานะปัจจะโย โหนตุ โน นิจจัง โอทะนะปิณฑะปาตัง ทานัง นิพพานะปัจจะโย โหนตุ โน นิจจัง เอาแล้ว เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็ไปยายแถวกันเน้อ ปุ้นหน้าโฮงหลวงปุ้น หน้าโฮงครูบาปุ้นเน้อ เอา มันต้องซุบแคบ เอาไว้หั้นออกมาดื่มหายนะ แล้วก็ไปยายแถว เตว บุตรอยู่แถวหน้า เตวดาอยู่แถวหลังเน้อ ขะโยม ขะโยม ซามูไร ข้าวสาร กระสอบ กระดี กะละมัง ถังเปเน้อ เกมเน้อ คำเขาไว้ไหนน่ะ มาเขาอ่ะ จูมามคำ ปันเขาไม่ไหน ขะโยม เกมเน้อ เกมเน้อ ยายแถว ยายแถว ไผซุบแคบก็ถอดเกิบเฮ ไผซุบกุบก็ถอดหมวกเฮเด้อ อดหนาวเอากำเดียวหนึ่ง โยงเข้าใส่เจาะใส่เก้าใส่โห จะไปอู้กัน ภาวนา พร่ำว่า นึกในใจ อยู่ในโหว่า ข้าวของข้าพเจ้า ขาวดังดอกบัว ยกขึ้นเหนือหัว ถวายแด่พระสงฆ์ อีกอะ จิตใจจำนง ตรงต่อพระนิพพาน ขอให้ถึงเมืองแก้ว ขอให้แคล้วบ่วงมาร ขอให้ทันพระศาสนา พระศรีอารย์ ในอนาคตกาลโน้นเทอญ นี่ เจาะใส่เก้าใส่โหเน้อ เอา ตุ๊เจ้าเปิ้นเดินแล้วเน้อ ตุ๊เจ้าเปิ้นเดินแล้ว ระงับฮับปาก จะไปอู้กัน ดักๆ ก่อยเอาใส่ในบาตรเน้อ ไปเอามือเลนถูกบาตรเน้อ นะ ก่อยเอาจ่อมในบาตรเน้อ สุโข โหมะ ไปใจ่ใจ่ สุโข โหมะ ได้ตึงหมดตึงหลวงตึงหลาย สุโข โหมิ ได้คนเดียวนะ โอ้ เข้าลุ้นบาตร ค่ำเขาว่านั้น แหน่ เขาบักเกม วันนี้เขาสอบไปเลยบ่เตือ เอา เอามาไว้ เข้าลุ้นบาตรเนี่ย ตั้งหน้าไป ที่ครูบาไป ประกบเลย ประกบเลย นี่มันโกลาหลกู้เตื้อ การเข้าลุ้นบาตรนี่นะ เข้ามาแล้วแตวๆ เน้อ สุโข โหมะ ไปใจ่ใจ่ โอ้ วันนี้คนมากันหลวงกันหลาย มากันนักจุนลุ้นศาลาหอ เอา มานั่ง มานั่งเน้อ ครูบาตัง ตุ๊ลุงเขาเปิ้นมานั่งในปะรำนี่ นั่งในศาลาเรียบร้อยเนาะ เอา ระงับฮับปากดักกันเน้อ เดี๋ยวเฮาจะเริ่มพิธีละ วันนี้ได้ฮับเกียรติจากป้อหลวงบ้านเฮานี่ ผู้นำชุมชน วันนี้เปิ้นจะได้เป็นประธานในการจุดเทียนธูปปูจาพระรัตนตรัย เนาะ พระแก้วเจ้าตังสามประการ ศรัทธาหมู่เฮาเจ้าข้าตังหลาย ก็จะไปเดิดกันเน้อ ระงับฮับปาก อ้าว ต่อไปก็จะได้เจิญป้อหลวงจิธูปเตียนเน้อ ผู้ลำจิเตียนชนวนเลย เอาละเนาะ ตอนนี้ป้อหลวงกำลังเป็นประธานจุดเทียนธูปปูจาพระรัตนตรัย ทุกท่านก็ประนมมือเน้อ เอาละ ป้อหลวงจิเตียนแล้ว ใจดีเป็นพระพุทธ ใจบริสุทธิ์คือพระธรรม ใจงามคือพระสงฆ์ พระพุทธช่วยทำ พระธรรมช่วยแต่ง พระสงฆ์ช่วยแจ้ง เราคือแหล่งการทำคุณงามความดีเนี่ย เอา จิเตนเรียบร้อย เอา ต่อไป ผู้ช่วย ผู้ช่วย อยู่หั้นใกล้หั้น เอา เกนขันมังคละห้าข้อกำ เกนขันศีลกำ เนี่ย ในเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้ว เอา เจิญป้อจ๋ารย์อาราธนาศีล เฮาจะได้ฮับศีลเน้อ ศรัทธาเน้อ เอา ตั้งอกตั้งใจ จะไปอู้กัน นะ ตุ๊ลุงทาจะปันศีลหื้อแล้วเน้อ เอา ป้อจ๋ารย์ว่าไปเลย อาราธนาศีลเหมือนกันเน้อ ว่าดังๆ เอา เริ่ม มะยัง ภันเต ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ ทุติยัมปิ มะยัง ภันเต ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ ตะติยัมปิ มะยัง ภันเต ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะ สีลา นิ ยาจามะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะ โต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ ตะติยัมปิ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ ตะติยัมปิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ ตะติยัมปิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ ติสะระณะคะมะนัง นิฏฐิตัง ปา ณาติปาตา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ อะทินนาทานา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยา มิ กาเมสุมิจฉาจารา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ มุสาวาทา เวระมะณี สิกขา ปะทัง สะมาทิยามิ สุราเมระยะมัชชะปะมาทัฏฐานา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ อิ มานิ ปัญจะ สิกขาปะทานิ สีเลนะ สุคะติง ยันติ สีเลนะ โภคะสัมปะทา สีเลนะ นิพพุติง ยันติ ตัสมา สีลัง วิโสธะเย สาธุ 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 อ้าว ฮับศีลกั๋นไปแล้วเนาะ โยมเนาะ เก็บไว้ดีๆ ไปเสียมันหายเนาะ เสาร์หน้าตุ๊ลุงจะมาปั๋นแหมเนาะ ฮักษาไว้ดีๆ เนาะ อันนี้ก็เป็นศาสนพิธีเนอะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เวลาเฮาไปวัดก็จะเป็นอย่างเนี้ยนะ แต่บางทีเฉพาะถิ่น เปิ้นจะมีเพิ่มเติมแถมหลายแล้วนะ กำเดียวก่อนที่เปิ้นจะปันปอน ก็เดี๋ยวเปิ้นก็จะเจิญประธานผู้สูงอายุ ท่านประธานที่เคารพ มาอู้ให้หน่อยนึง ก็เดี๋ยวก็ป้อหลวงมาอู้การบ้านการจองให้หน่อยนึง ก็เดี๋ยวป้อจ๋ารย์ก็ได้เก็บสตางค์กับหากัณฑ์ธรรมแล้ว ปอจานเปิ้นไปตาเนี่ยเนาะ ผู้นำศาสนาเนาะ แล้วก็ก่อนที่จะปอนนี่ก็ตุลุงทา เปิ้นก็จะสัมโมทนียกถานี่เนาะ เอามอกปอให้ปอดี จะไปหลับตาว่าอย่างแล้วนี่เนาะ หลับตาว่าไปนี่ พุทโธ เข้าพุทธออกโธ หลับตาไว้ มืนตานี่เป่งเรื่อง เหลือกับเสาศาลานี่ เหลือกับปู่จานกับปู่หลามอะ เขาไปไหนหมด ปู่จานก็ปิ๊กกันหมดอะกา ต้องจะตันเหมือนขาตู้ โอ้ ไอ้ปู่จานยังไปแถม ก็ข้าเสาะหาไม้เต๊าบ่ปะบ่ได้ดู ปิ้นว่าเขาเอาไม้เต๊าปู่จานลักเสิง แล้วปู่จานกับปู่หลาม เอามอกพอให้พอดีเนี่ย ลุงทาเนี่ย ไปเอาหมื่นแก่ให้ เขาจะไปรางวัลอยู่ เอาละ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ศาสนพิธีก็แล้วกันไปนะ ลำดับตอนนี้ไป ตุลุงก็จะเอาอันนี้มาว่าแถมกำหนึ่งเกิน ขอบคุณแม่เดือนเพ็ญ ทิมหว่าง เปิ้นส่งอันนี้มาก็เข้าท่า หน่อยลงเนอะ ลองฟังพ่องนะ เนี่ย ศรัทธาญาติโยมไผฮู้จักไม้กานพ่อง นี่ ไม้กานเนี่ย เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะ ศรัทธาเนอะ อันนี้มาแต่หึงอะเมินอะ แต่เมื่อสมัยประเทศไทยเฮานี่ก็ยังบ่เจริญรุ่งเรืองเตอ เปิ้นก็หนีจากแผ่นดินใหญ่มาอาศัยตั้งแผ่นดินเมืองไทยเฮา นะ ซึ่งก็การปกครองของในหลวงเฮานี่ โอ้ เปิ้นอยู่เย็นเป็นสุขกัน เปิ้นก็มีในสมัยรัชกาลที่ 5 รัชกาลที่ 5 เนาะ เมินแล้วนะ ศรัทธา ร.5 นี่นะ ก็ยังมีหนุ่มจีนนะ สองสหายเนี่ย สองคนเดินทางมาจากเมืองจีน สองคนนี่มีจื่อว่าเฮงเนี่ย จื่อว่าเฮงนะ กับจื่อเจงว่ะ เจงนี่ สองคนนี่ เฮงกับเจงนี่ เป็นเปือนสหายกัน เดินทางจากเมืองจีนมาสู่เมืองไทยแบบเสื่อหมอนผืนใบ นี่ เสื่อผืนหมอนใบอีกอะ สองคนนี่ก็มีทุนติดมา ทุนก็คือปัจจัยเล็กๆ น้อยๆ เนาะ บ่ปอที่จะทำอย่างอื่นได้ จึงยึดอาชีพนะ มาฮับซื้อโขดขายว่ะ โขดนี่กะ โขดขายนั่นนะ อาศัยพักติดใต้ถุนกุฏิ ในวัดแห่งหนึ่งในกรุงเทพฯ ดู โดยความเมตตาของหลวงปอเจ้าอาวาส เปิ้นมีเมตตาเนอะ หลวงปอเปิ้นมีเมตตา สูเขาเมาตุ๊กข์เมายากมา มาอยู่ปื้นโฮงนี่ ปื้นกุฏินี่นะ อาศัยเข้ากุ้นบาตรกิ๋นพ่อง อุปกรณ์รับซื้อโขดนั้นเปิ้นจะมีโหล โหลนี่ก็คืออย่างก๋วยนี่กะ ศรัทธา มีโหลกู่หนึ่ง แล้วก็ไม้กานอันหนึ่ง นี่ถ้าอันหนอเปิ้นมานะ มันจะมีหยังติดตัวมาดู สตังค์ก็มาหน่อยเดียวอะนะ เปิ้นก็เอาสตังค์จำนวนนั้นนะ มาซื้อ มาขึ้น มาขาย แล้วก็มาหาบโหล หาบก๋วยอะ หาบก๋วยไปเซาะซื้อ หาบก๋วยไปตามบ้านของคนที่เปิ้นจะไปซื้อโขดเป๋าอะนะ ซื้อโขดเป๋าไปขายหื้อโรงงานอะ แหม รีไซเคิล อาชีพของคนจีนเนี่ย ที่เปิ้นอพยพมาอยู่เมืองไทยเฮานี่นะ สมัยนั้นก็น่าจะทำทั่วไป เมื่อว่าเป็นเด็กเป็นน้อยๆ เฮายังได้ยินอยู่เนาะ เสียงที่เปิ้นประกาศฮ้องไปนะ คนเจ๊กคนจีนเนี่ย เปิ้นว่า มีขวดมาขายอะ มีขวดมาขายเนี่ย เฮามีโขดก็เอาไปขาย อันนี้กำเลขของเจ๊ก เปิ้นเขียนไว้นะ สุมาเนี่ย ของจีนนี่แหละ ของเจ๊กขายโขด ติดหูอยู่ตลอดนะ มีขวดมาขายไหมอะ เจ๊กเฮงกับเจ๊กเจงนี่นะ เจ๊กเฮงกับเจ๊กเจงสองสหายนี่ก็เข้าหุ้นด้วยกันว่า ฮับซื้อโขดขาย ฮับซื้อโขดขาย ทำสัญญาใจกันว่า ถ้าบ่มีกำไรถึง 80 ชั่ง ถ้าสตังค์เงินเฮาบ่ถึง 80 ชั่ง ก็จะบ่กิ๋น เฮาจะบ่กินเป็ดกินไก่ เพราะว่าอันนั้นมันแพงนะ ของ กินนะเป็ดไก่ อันเป็นอาหารที่มีราคาแพง ได้กำไรมาก็เก็บงำไว้ เอาไปฝากหลวงปอไว้ โอ้ หลวงปอก็เหมือนกับธนาคารนะ เก็บเงินไว้ให้เปิ้นอย่างเดียว วันหนึ่งเนี่ย ระหว่างที่หาบโหล หาบโขด ซื้อโขดเนาะ ซื้อโขดมาติม ก๋วยติมหยังแล้ว เจ๊กเจงนั่นนะ ก็ขึ้นไปแวะพักที่ฮิมโฮงบ่อน บ่อนแล้วอบายมุขอะนะ แล้วก็เลยเข้าไปในบ่อนแล้วไปหลิ้นโปอะ หลิ้นไฮโล หลิ้นโปนะ เผอิญหลิ้นได้โด โอ้ วันนั้นนี่ เจ๊กเจงนี่ มือขึ้นนี่ได้โด จึงเอาเงินนั้นไปซื้อ เอาเงินที่หลิ้นได้นะ ไปซื้อเป็ด ซื้อไก่มากินว่ะ ยังบ่ปอ ยังซื้อมาฝากเจ๊กเฮงตวยนะ เจ๊กเฮงหันว่าเจ๊กเจงเนี่ยผิดสัญญาเนอะนะ เฮาตกลงกันว่าจะได เฮาสัญญาใจกันว่าจะได คือสัญญาว่าเพราะเงินกำไรยังถึง 80 นี่ เฮาบ่กินเป็ดกินไก่ มันใจกาน่ะ จึงขอแยกตางว่ะ นี่ ผิดพ้องหมองใจ บาดหมางน้ำใจกันละ ตัวผิดสัญญาใจนี่เองนะ เลยแบ่งสตางค์กันที่เอาฝากไว้ที่ท่านเจ้าอาวาส ที่หลวงพ่อนะ แบ่งกัน แบ่งกึ่งไปเลย นี่ เมื่อแบ่งกึ่งกันไปแล้ว คนละกึ่งแล้วนะ คนละครึ่งไหม คนละครึ่งอะ แล้วก็ต่างคนก็ต่างไปว่ะนะ ต่างคนต่างไป แต่ว่าเจ๊กเฮงนี่ก็ยังคงอยู่ที่วัดหั้นอยู่ หาบข้าวหาบของ ซื้อโขดซื้อหยังขายไป โดยความอดทน อดทนต่อทุกสิ่งทุกอย่าง เจ๊กเฮงนี่นะ เจ๊กเฮงนี่มันก็เป็นคนอดทนอะ จนมีทุนมาขึ้นมา ก่อยๆ ขยับขยายกิจการก๊าขายขึ้นมา นี่ดู นะ เปิ้นเก็บออมรอมริบนะ และไปได้เมที่เป็นคนไทย นี่ ไปแต่งงานกับคนไทย มีลูกขึ้นมาก็มาจ่วยกันทำมาหากินว่ะ ลูกก็จ่วยแม่ เมก็จ่วย จ่วยกันได้ จ่วยกันเข้า จนร่ำรวยเป็นเศรษฐี นี่ เนี่ย เปิ้นว่านะ อุอากาสะเนอะ จ่วยกันจนเป็นเศรษฐีแล้ว ร่ำรวยเงินทองมาแล้ว เศรษฐีเฮงนี่ แกมีใจจ่วยอุดหนุนว่ะ กิจการสาธารณประโยชน์หยัง ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่เสมอ บ้านเมือง จ่วยตังบ้านตังเมือง จ่วยตังวัดตังวา มีเงินมีคำมา เปิ้นถือว่ากินไปตานไปนะ เงินทอง เปิ้นเรียกว่ายิ่งให้ยิ่งมาอี้นะ จุนได้รับพระราชทาน จาก ร.5 หื้อศักดิ์ปิ๋นพญา ว่าหั้น ปิ๋นพญาแล้วหั้น ปิ๋นพญาเจ้าเมืองก่ะ พญาเฮงนะ พญาเฮงนี่ก็เป็นคนเดียว เป็นคนกตัญญูเนอะ เมื่อร่ำรวยเงินทองมาแล้ว กลับไปอุปถัมภ์บำรุงวัดวาอาราม วัดที่ตนเคยอาศัยอยู่ยามเมื่อทุกข์ได้ยาก ไปอุปถัมภ์วัดอันที่ได้อาศัยใต้ถุน คุ้มกบาลไปเป็นวันเป็นวัน ที่สำคัญ กึ๊ดถึงคุณไม้กานทำแล้ว นี่ คนเฮานี่นะ ขนาดของมีชีวิตจิตใจเนี่ย กึ๊ดถึงไม้กาน เป็นอย่างยิ่งนะ เมื่อรวยแล้วก็ลืมนะ ความทุกข์ความยากที่ผ่านมา ก็เลยเอาไม้กาน ไม้คาน ไม้กานนั่นน่ะ เกยที่หาบโหลขาย ไปเอามาปิดทองว่ะ ดู ไม้กานมาปิดทองอะนะ โอ้ ตุลุงมากึ๊ดถึงต๋อนนี้ ก็มากึ๊ดฮอดยามเมินไม้กานตุลุง ยามเมินสมัยเป็นคนบ้าน ไปอัน เอาหน่อ ไปหาบหน่อมา เอามาตุ้มขาย โอ้ย บ่าปอด้าน เพราะนั้นเก็บไว้มาปิดคำไว้เนาะ เอาทาสีเอาเนาะ ก็อันไม้กานหาบก๋วยนั่นนะ เอาไปเกี่ยวหญ้านะ โอ้โห นะ ก็ไม้กานนี่มันยังมาหนักล้ำเลยนะ ซ้ำเตื่อก็ไม้กานเป็นหนักยังหญ้าไก่อะ เอาไม้กานมาปิดทอง ใส่ตู้ไว้เป็นตี้เรียบร้อย ไว้ปู๋จาว่ะ มีหั้นวันหนึ่งนี่ ลูกมันมาว่า เตี่ย ไม้กานเนี่ยมันมีความสำคัญอย่างใดวะ นะ ไม้กานเนี่ยว่าเดือนจีปีใหม่เต๋เปิ้นเอามาพะพุมน้ำมนต์ หรือมาสระสรงเนาะ ไม้ กานเนี่ยมันมีคุณกับเต๋อย่างใดวะ มันมีบุญมีคุณหยัง เต๋ถึงเอามาทาฮักทาหาง เอามาติดคำเนี่ย เต๋ก็คือปอนะลูกนะ เต๋ก็คือปอนะเนาะ เต๋มันก็เลยเอาไม้กานมาต่อยหัวลูก ว่าคิงฮู้ก่ออันเนี่ย ปอคิงเต๋คิงน่ะ เมาตุ๊กข์เมายากจากเมืองจีนแผ่นดินใหญ่อะ มาหากินหมู่เมืองไทยเฮาเนี่ย ก็ได้ไม้กานเนี่ยนะ ตี้ได้ร่ำรวยขึ้นมาเตื่อน้อยเตื่อน้อยนะ นี่นะ มาได้แม่คิงก็กับไม้กานเนี่ย นี่นะ คิงได้ไปเฮนเมืองนอกเมืองนาก็กับไม้กานเนี่ย คิงฮู้เนี่ย เนี่ย ขนาดของตี้มีชีวิตจิตใจอะเนาะลูกเนาะ เปิ้นก็ยังเอามาทาฮักทาหาง เอามาสระสรง นี่ นอกจากนี้แล้วก็ คนตี้เกยอดอยากนะ เปิ้นเกยอดอยาก ยากจนมาก่อน พญาเฮง ก็เลยว่าร่ำรวยมาแล้ว เปิ้นกึ๊ดถือว่ายามเมื่อเปิ้นตุ๊กข์ยากกั้นอยากนะ เปิ้นก็เลยมาตั้งโฮงตาน เปิ้นตั้งโฮงตานไว้ตี้หน้าบ้าน หุงข้าวเลี้ยงคนตี้เปิ้นโซเซ หิวโหยมาทุกเจ๊า แน่ จอผักปังพ่องก้า จอผักกาดพ่องก้า เอากิ๋นกั๋นไป ฝ่ายเจ๊กเจง นี่ เจ๊กเจง เตียนเผินพงเผินนะ เจ๊กเจงตี้เปิ้นแยกต่างกั๋นไปเนี่ย ตี้ว่าไปหลิ้นได่มานะกะ ไปหลิ้นได่มา มันโจคเข้าข้างดู ขนาดหลิ้นได่นะ เปิ้นยังผิดสัญญานะ ยังแยกต่างกั๋นนะ ปันต่างกั๋นเลย คนละครึ่ง คนละครึ่งไหม เนาะ แยกต่างกั๋นไป เปิ้นคนนี้นี่ เจ๊กเจงนี่ โอ้ อันนี้มันได้ดีเอ้ย อันนี้ตกตุ๊กข์ได้ยากเด้อ เพราะว่ามันมีมุมานะนะ มีความบากบั่น ได้เงินได้คำตี้แบ่งมานะ จากก่อนหนึ่งแล้วนะ เนี่ย แบ่งเงินแบ่งคำมาแล้ว เฮ้อ นึกว่าจะเอาไปลงทุนตี้อื่น กลับว่าเอาไปเข้าในบ่อน ไปคิดเอาไปสร้างชีวิต สร้างค้าขายโขดอีก หวนกลับไปตี้หลิ้นก๋านพนัน มันติดใจอะเนาะ ขอร่ำรวยกำน้อยเนาะ ขอละ ขอเถอะนะ ขอแล้วนี่เฮาได้กำไรในนะ ปกเอาเงินตี้เหลือนะก็เอาไปหลิ้นนะ อยู่ในบ่อนพนันปู้นนะ ในตี้สุดก็หมดเนื้อหมดตั๋ว นั่น ไปเหลือบ่สังอะเนี่ย สิ้นเนื้อประดาตั๋วแล้ว ยึดอาชีพขอตานว่าดู เฮ้อ เอี้ยนะ นะ ขนาดเศรษฐียังขายเฮือนน่ะ พระอาจารย์เอาหลักเปิ้นเล่า เนาะ เศรษฐียังขายเฮือนน่ะ นี่ อันนั้นเมาไปตัง เอานั้นเอาเหล้าขอจอบก่อนดู ไอ้หมู่นักเลง ไอ้เอื้อ ไอ้เวิงเขา เฮ้ย หมู่เฮาวางแผนเลิกๆ บ่ะ เนี่ย เฮาจะต้องเอาเศรษฐีนี่มาเป๋นขี้เหล้า แหมหน่อยเฮาได้เกาะกิ๋นกับเปิ้นน่ะ ไอ้น่ะ อ้าว อยู่วันหนึ่งนะ เจ๊กเจงนะ โซซัดโซเซมาว่า ตกตุ๊กข์ได้ยากเนาะ เจ๊กเจงนี่หมดเนื้อประดาตั๋ว ขอตานกับปี้น้องจาวบ้าน กำเบิ่งหม้อขอกิ๋น ปอไปเถิงโฮงตานนะ โอ้ อันนี้มันโฮงตานแล้วเนี่ย โฮงตานของพญาเฮง พญาเฮงหันจ๋ำได้ว่าอันนี้เป๋นเปื้อนเก่าเฮาแล้วเนี่ย เป๋นเปื้อนเก่าเฮาแล้วเนี่ย เจ๊กเจงนี่เป๋นเปื้อนเก่าเฮา จึงหื้อบ่าวคนใจ๊นะ ไปฮ้องเจ๊กเจงคนนั้นมาเหรอ เปิ้นจ๋ำได้ แต่เจ๊กเจงนี่จ๋ำเปิ้นบ่ได้เนอะ เพราะว่าหยัง เพราะว่าราศีของพญาจับเป๋นสง่าราศี ผ่อบ่ออกว่าเป๋นพญาเฮง เป๋นเปื้อนเก่า เจ๊กเจงนี่บ่ฮู้จักนะ ก็เลยก็บ่แสดงตั๋ว พญาเฮงนี่ก็ฮู้ละนะ แล้วเปิ้นแสดงตั๋วว่าอันนี้ก็คือเปิ้น อันนี้บ่ใจ้นะ เปิ้นก็ทำเฉยๆ นะ เจ๊กเจงนี่ ฮับเจ๊กเจงนี่มา บอกหื้อคนใจ๊ว่าเอาหื้อเปิ้นมาอยู่ตี้หลังสวนเนี่ย หื้อเปิ้นเยียะก๋านทำงานไปเนี่ยนะ ต๊อบๆ แต๊บๆ ไป เอ๊ะกะ เปิ้นยังฮู้บุญคุณอยู่เหรอ เปื้อนเก่า เอ๊ะกะ อย่างเตโจยาโมอะเนาะ อ้าว ในสวนหลังบ้านเนี่ย พญาเฮงมีต้นบ่าขามอยู่สองต้น บ่าขามเนี่ยนะ เก๊าบ่าขาม มีอยู่สองเก๊า เก๊าใหญ่เก๊าหนึ่ง เก๊าน้อยเก๊าหนึ่ง นี่ เก๊าบ่าขามนี่ก็เป๋นนั่น เป๋นความฮู้เนอะ เป๋นนั่นปริศนาธรรมนะ พญาเฮงก็ออกกฎหื้อเจ๊กเจงนี่นะ กิ๋นเฉพาะข้าวกับป๋ากิ่ม ต้มใบบ่าขาม ต้มใบบ่าขามอ่อนตวยอะ ต้มส้มแล้วก็เอาใบบ่าขามน่ะ ฮูดมาใส่แล้วต้มส้มอะเนาะ แล้วก็หุงกิ๋นไป เยียะก๋านไป เอ๊ะกะ หื้อเงินไปพ่องอะเนาะ หุงข้าว หุงกิ๋นข้าว ป๋าอาหารไป กิ๋นของ กิ๋นป๋ากิ่มไป แล้วก็ ถ้าว่ามีหยังก็ไปเบิกตี้โฮงครัวนะ ส่วนใบบ่าขามตี้ฮูดจากต้นเล็กแล้ว จ๋นหมด หมดไปแล้ว เลยไปบอกรายงานหื้อ เจ๊กเจงฮูดใบบ่าขามต้นน้อยนั้น ไปต้มกับป๋ากิ่มกิ๋นบ่ากี่วัน ใบบ่าขามต้นน้อยนั้นจ๋นบ่าหินหมดอะ หมดตึงต้นวะ ก็เลยไปบอกนำเรียน ไปรายงานหื้อพญาฮง พญาฮงก็สั่งหื้อรูดต้นใหญ่แถม ไปเอาต้นใหญ่แถมกะ กันต้นน้อยเสี้ยงก็ไปเอายอดต้นใหญ่แถม เจ๊กเจงก็ไปฮูดต้นใหญ่มาใส่แกงติ๊กๆ อ่ะ ใส่ต้มส้มปลาจิ้มอ่ะ ปลาบุ่งปลาจิ้มเนี่ยกะ วันหนึ่งฮูดไปฮูดไปผากหนึ่งเนาะ ผากหนึ่งหมด ใบมะขามผากหนึ่งหมด แล้วก็ไปบอกเจ๊กฮงเนาะ เจ๊กฮงก็บอกว่าฮูดต้นใหญ่แล้วก็ถ้ามันหมด ผากหนึ่งก็ไปเอาผากหนึ่งเนี่ยกะ มันหมดผากหนึ่งก็ไปเอาผากหนึ่งนะ มันเก๊าใหญ่ดู หมดตางหนึ่งก็ไปเอาผากหนึ่ง ผากหนึ่งหมด โอ้ ผากที่นั้นก็ป่งยอดทำแล้วเนี่ยกะ เอาอันเก่าปวดต้ม ฮู้จักเสี้ยงสักเตื้อหอ มันป่งมาติ๊กๆ กินป้อมแตนเนี่ยกะ ซีกหนึ่งกินแล้วก็ซีกหนึ่งออกมาได้ไหมกะ เป็นอันว่าฮูดใบบะขามมาใส่แกงปลาจิ้ม ทั้งปีเจ๊กเจงก็ไปเบิกกาข้าวสารกับปลาจิ้มในโฮงครัวอ่ะนะ เป็นระยะระยะ บ่เกยไปบอกใบบะขามหมดเลยเนี่ย มีอยู่หั้นวันหนึ่งพญาฮงก็เลยฮ้องเจ๊กเจงมาถาม ทราบว่า ฮู้ว่าเบิกข้าวสารไปกินอยู่แถวๆ ที่โฮงครัวตามปกติ แต่ว่าบ่หันมาขออนุญาตมาฮูดใบมะขาม เจ๊กเจงก็บอกว่าใบมะขามมีเป๋อเลอะท่านเอ๋ย มันฮูดตอนใดมันก็ตึงบ่เสี้ยง มันป่งมาแหมติ๊กๆ เนี่ยนะ ข้าพเจ้าก็เลยมารายงาน เจ๊กเจงก็จี้หื้อ เดี๋ยวก่อนเนอะ สับสนนะ พญาเฮงจึงบอกหื้อเจ๊กเจง หื้อเจ๊กเจง บุญเล่าเต็งนี่หว่านะ จี้หื้อผ่อไม้กาน เนี่ย จี้ผ่อไม้กาน เปื้อนเหย เนาะ จ๋ำได้ ก่อนเฮาตวยกันมาเนี่ย นี่ ตี้ในตู้เนี่ยผ่อแล้วนะ ไม้กานเนี่ย เฮาได้ลุกไหนมา เห็นเนาะ ไม้กานเนี่ย ของลื้อ ลื้อนี่เป๋นไผหมดนะ ลื้อนี่มันจะลื้อโลมใช่กะ อั๊วก็มีเหรอ ไม้กานเนี่ย ตี้ปิดทองอยู่ในตู้เนี่ย แล้วถามว่าไม้กานของลื้ออยู่ที่ไหน เนี่ย เปิ้นถามหาไม้กาน เนี่ย ของอั๊ว อั๊วนี่แปลว่าหยังนะ ของอั๊วอยู่ในตู้นั่นน่ะ ติดคำอ่ะ ของลื้ออยู่ไหน เต้าอั้นและศรัทธาญาติโยม เจ๊กเจงก็มา นึกถึงสภาพเก่าได้เลยพิจารณาว่า โอ้ พญาเฮงนี่ เป๋นว่าเจ้าหมู่เฮาได้นี่ เปื้อนเฮาได้นี่ ตั้งใจแล้ว จึงจ๋ำได้ว่าเป๋นเปื้อน ร้องไห้ว่ะนะ เจ๊กเจงนะ เจ๊กเจงก็ร้องไห้ เฮาผิดไปแล้ว เฮาไปคุ้นบ่ดีนะ ไปคุ้นหลิ้นก๋านพนันจนเมิดเนื้อเมิดตั๋ว พญาเฮงก็บอกว่า เอาละ ตี้หื้อกินข้าวกับใบมะขามน่ะ มันเป๋นปริศนาธรรม กินใบมะขามกับปลากิ่มนั่นนะ เพราะว่าจะสอนหื้อฮู้สึกตั๋ว เมื่อเฮามีเงินน้อยนะ เงินเฮายังมีบ่นัก ถ้ากินไปหมด มันก็เหมือนใบมะขามต้นเล็กเนี่ย นะ เฮากินไปก็เสี้ยงไป ฮูดกินไป เหมือนว่าเฮาเอาไปหลิ้นไปกินไปแอ่ว มันก็หมดไป แต่ว่าสะสม ถ้าว่าต้นใหญ่เฮาก็เอาสะสมไว้ มันมีนักขึ้นมา นักขึ้นมา อย่างเก๊ามะขามต้นใหญ่เนี่ย เฮาฮูดกินตอนใดมันก็หมดบ่เสี้ยง ฉะนั้นนี่ก็ขอหื้อเป๋นมะขามต้นใหญ่ ต้นน้อยเนี่ย มันก่ำลังป่งเนี่ย ซ้ำพ่องเนี่ย บ่หนมน้ำใหญ่ก่ำลังได้ปี๋ป๋าย เอาสารมาใส่ เอาสารมาใส่แล้ว สุมาเน่อ ตี้นี่ศรัทธาญาติโยมตังหลาย นะ ใบมะขาม มะขามนี่ก็เป๋นปริศนาธรรมนะ เจ๊กโฮง พญาโฮงนี่จะสอนเปิ้นหื้อฮู้สึกตั๋ว ว่าเงินเฮามีน้อย เฮาต้องสะสมไว้ หื้อมันพอกพูน หื้อใจ๊ประโยชน์ หื้อเอาไปลงทุน บ่ใจ้เอาไปลงทุนตี้ในบ่อน เหมือนใบมะขามกันเก๊าใหญ่กันเฮาเต้าไว้แล้วนี่มันดีอย่างนี้กะ อั๊วเนี่ย อั๊วจะหื้อลื้อนะ แต่แปลว่าหยังวะเนี่ย อั๊วจะหื้อ จะลงทุนหื้อลื้อ จะลื้อโลงกะ ไปเริ่มต้นหาบอันโขดใหม่ แน่ เปิ้นหื้อไปย้อนยุคอะ มาเหมือนตอนตี้ครั้งแรกตี้เฮามาจากเมืองจีนน่ะ ลื้อต้องทำตามอั๊วเคยทำมาอย่างเคร่งครัดเนอะ นี่นะ เจ๊กเจงก็เลยเริ่มต้นหาบโขดไปซื้อไปขายแลกเปลี่ยนไปเลย โขดขายไปตามพญาเฮงแนะนำ ต่อมาก็เป็นคนที่ว่าพอกพูน เงินคำกำแก้วก็พอกพูนมา กลับเป็นเศรษฐีคนหนึ่งในเมืองไทย นี่ อันนี้นะ เป็นอันปริศนาธรรมของสองสหายเนาะ ในอดีตไม้กานปิดทองคงจะมีอยู่ตามบ้านตามจอง ตามบ้านเจ้าโสนะ เจ้าโสนี่เปิ้นอยู่ตั้งหลายอ่ะ มันทั่วไปอ่ะ เปิ้นมากันหลายเนาะ เสื่อหมอนผืนใบนี่นะ เปิ้นก็มากันอยู่ในเมืองไทยเฮาเนี่ยนะ มีหั้นสองเจ้าโสเนี่ย ตอนนั้นเปิ้นมาใหม่ เปิ้นก็ตุกข์อยู่นะ เปิ้นก้าขายอยู่นะ กาดเมืองใหม่เนี่ยกะเนาะ แล้วก็เปิ้นก้าขายอ่ะ เจ้ามันแจ้งแล้ว วันนั้นเป็นวันเดือนแปดปิ้ง ใช่เดือนแปดปิ้ง ปิ้งปุด เปิ้นก็หันพระน้อยว่ะ หันพระน้อยมาบิณฑบาต เปิ้นก็ไปใส่บาตรสองคน ปรารถนาว่าขอให้พ้นทุกข์พ้นยาก ขอให้มั่งมีศรีสุข ร่ำรวยเงินทอง ปรารถนาแล้วก็เอาข้าวใส่บาตรพระน้อยว่ะ สองสหายนะ ใส่สักกำเดียว เปิ้นปันปอนน่ะ เตียวเข้าไปแล้ว เณรขนาด เณรตุ๊นนั้นก็ไปหายเข้าที่วัดอุปคุตว่ะ แน่ เป็นพระอุปคุตเดียวเหรอ ตอนนั้นมาก็สองคนจีนนะก็ทำการทำงานก้าขายไล่ลองก็รวยมา รวยมา จุนปิ้นขายทองไอ้กะ โอ้ จีนเฮง อย่างนั้น ตุ๊ลุงทองว่านะ คือว่าปิ้นเจ้าโสเนาะ แน่ อีโด ถึงไหนอ่ะ จบเลยกะ เอ้า พี่ญาติศรัทธามันยาวเหมือนกันนะเนี่ย นะ ไม้กาน คนรุ่นบ่าเดี๋ยวนี่มันค่อยฮู้จักแล้วนะ ไม้กานเนี่ยนะ ไม้กานคอเหล็กกับไม้กานมีหลายอย่าง ไม้หลาว หลาวนี่อย่างหนึ่งเนอะ หลาวนี่หาบข้าวหลาวนะ เปิ้นเหลี่ยมหัวเหลี่ยมต๊ายอ่ะ ปะโถ ตุ๊ลุงก็ได้หาบมาแล้ว หาบข้าวหลาวเนี่ย ถ้าหาบหญ้านี่ หญ้านี่ก็ต้องไม้กาน ก็ไม้ซางอ่ะ ไม้ซางมอกปอเนี่ย เอาเข้าเตียนก๋วยนะ ไปเกี่ยวหญ้าหื้อควายหื้อโงเนี่ย แต่ถ้าไม้กานหาบบุ้งหาบเปียดเนี่ยมันอ่อนเนาะ อ่อนขะเนาะขะเนาะ แล้วกันไปกุม ตุ๊ลุงไปสีข้าว เสื้อเฒ่าเดิด อันนี้ปอเดิด ปอเดิดแล้วมันซุบแคบกะ แคบมันขวิดทรายใส่อันนั้นมันคบ คันคบใส่ทรายก็เดิดเฮาอะ มันซุบแคบเนี่ยนะ มันแคบมันดีดทรายขึ้นบนนั้น เตียน ใส่บุ้งอะ เฮาก็ตะหัน ตะหันมาก็เริ่มซุบแคบเนาะ อันไปสีข้าวอะ เนี่ย มันอ่อนน้อมโดไม้กานเนี่ยนะ ไม้กานคอเหล็ก คอเหล็กเนี่ยต้องใจ๊กับตักน้ำ ตักน้ำ น้ำโป้เบอร์ 14 ก็ได้หาบมาแล้ว 15 16 16 นี่ใหญ่สุดอ่ะเนอะ ลักเตย ลักเตยป้านี้ เนี่ย ศรัทธาญาติโยมเนาะ ไม้กานก็มีคุณมีบุญนะ ศรัทธา นะ จะไปลืมเนอะ โอ้ เพราะอั้นให้เฮาเก็บเอาไม้กานที่หาบหน่อขายเนี่ยมาติดคำ ก็มันจะทำให้เฮาร่ำรวยนี่เนาะ มอกปออยู่ปอกินนี่ อย่างเจ้าโสนี่ เปิ้นได้เป็นเจ้าโสกันนี่ อ่ะ ก็เปิ้นยังมีอยู่นะ ศรัทธา นะ กู้วันนี้ก็ไม้กานนี่หาบโหล หาบของขายนี่ มันมีคุณค่าเสมอน่ะ เอาให้ดีกันเนาะ ศรัทธาเนาะ ตุ๊ลุงก็ยังมีนิทานน้ำหน่อยนั่นนะ ศรัทธานะ โอ้ ก็ความจริงติ๊กไว้จะหลายนะ ก็เดี๋ยวจะมีตดจุยจะได้อ่านรายจื่อแหมอยู่อ่ะนะ ตี 4 กับ 5 นาทีแล้วเนอะ ต่อไปก็จะได้อ่านนิทานนี่กันเนอะ ศรัทธาเนอะ แต่ไปถือว่าอีแม่เขาปิ้นอ่านน้อยก็ยังมาเล่านิทานให้ฟัง มันปิ้นคติธรรม ศรัทธาญาติโยม มันปิ้นแนวทาง ตุ๊ลุงต้องมีแนวทางให้หน่อยนะ ถึงจะอั้นใส่ นมใส่เนย ใส่หยังใดนะ อย่างลาบเนี่ย มีก้าลาบอย่างเดียวอ่ะ มันต้องใส่อุปกรณ์อย่างหลายอย่างดูนะ กันมีเอาเผ็ดได้หน่อยนึง เอาลูกโดดใส่นั่น เอาดีขอเผ็ดได้หน่อยเนี่ย ใส่แขว่นใส่เครื่องเทศเนี่ย มันมีส่วนผสมมันดู ส่วนผสมมันมีเยอะนะ ก็มันมีก้าลาบกันนะ ไม่ลำเนาะ มันก็ใส่นมใส่เนยไปพ่องเลยเนาะ หมาป่ากับนกกระเรียน นี่พี่จะได้ลองฟังในโรงเนอะ ความอกตัญญูนะนี่นะ มีหมาป่าอยู่ตัวหนึ่ง มันกระดูกติดคอมัน มันก้างคำคอว่าอั้นเดียวประมาณนั้นน่ะนะ ทำให้มันเนี่ยได้รับความทุกข์ทรมาน ปิ้นยิ่งนัก เจ็บปวดอย่างแสนสาหัสเด้อ หมาป่าตัวนี้นะ มันก็จึงวิ่งไปวิ่งมาทุรนทุราย ออกไปขอความช่วยเหลือจากสัตว์อื่นๆ พร้อมกับประกาศว่า ท่านทั้งหลาย ท่านผู้ใดก็ตามเนอะ เพราะว่าจะเป็นสัตว์เล็กสัตว์น้อย สัตว์ใดก็ตามเถอะนี่นะ ผู้ใดนะสามารถที่ลงเข้าไปในคอของข้าพเจ้านะ เอากระดูกที่มันติดคอออกมาจากเขี้ยวตะคอออกมาได้ ข้าจะหื้อรางวัลอย่างงามเนอะ อีหว่า แน่ ใผสนใจก็มา จะหื้อรางวัลอย่างงาม คนละครึ่ง ยังหัว ปอดีก็มันประกาศไป สัตว์เล็กสัตว์น้อยเขาหาดู เขากลัวเขาเกรงมัน เพราะว่าหมาป่านี่มันไว้ใจบ่ได้ เปิ้นเรียกว่ามันมีเล่ห์เหลี่ยมอะ มันมีเล่ห์เหลี่ยม ในขณะนั้นก็ยังมีนกกระเรน ว่านกกระเรนนี่มันตัวใหญ่เหมือนกันนะ นกกระเรนตัวหนึ่งบินผ่านมานะ เมื่อว่ามันได้ยินประกาศเช่นนั้นแล้ว มันก็จึงบินโฉบลงมา แล้วก็อู้กับหมาป่าว่า ท่านหมาป่าเฮ้ย ท่านเจ็บ ท่านทรมานขนาดกา ข้าพเจ้านี่คือเป็นนกกระเรนคอยาวเนอะ นี่นะ คอมันยาวนกกระเรนนี่นะ ข้าพเจ้าขออาสาเนี่ยเอากระดูกออกจากคอของท่าน และก็ท่านต้องสัญญากับข้าก่อนนะ กับเฮาก่อนนะ ว่าท่านจะมอบรางวัลหื้อแก่เฮา เปื้อเป็นการตอบแทนนี่ดอก ได้สิ ได้สิ เอกอะ มันเจ็บนี่เนาะ ได้สิ ข้าขอสัญญานะ อย่างเกียรติของอันหมาป่าเนาะ ข้าจะมอบรางวัลอย่างงามหื้อแก่ท่านเลยนะ ถ้าเจ้าเอากระดูกออกจากคอของข้าได้ ข้าทรมานเหลือเกิน ทรมานเหลือเกิน กินหยังก็ปอบ่ลำ กินอันใดก็ปอบ่ลำอะ มันก้างปะคอ อย่างก่อนนะซะนะ เฮาไปกลางนานะ เฮาตอบข้าวเก็ดอะ ฮู้จักข้าวเก็ดเออ แล้วก็นั้นเก็ดมันปะคอนะ มันโมนได้ เก็ดมันปะคออะ น่ะ ข้าวเก็ดเนี่ย ข้าวโฮงนั่นน่ะ ข้าวเปลือกนั่นน่ะนะ แล้วเฮาเอามาตอบกินน่ะ เจ้าบ่ต้องวิตกกังวลหยังเรื่องนี้นะ ข้ารับประกันได้ นี่ อย่างชนิดที่ว่า จะเอาหยังอะ ถ้าอย่างอั้น มันว่า ถ้าอย่างอั้น เฮาจะขอหื้อท่านอ้าปากบ่าเดี๋ยวนี้เลย นี่ อ้าปากกว้างๆ อ้าปาก แล้วเฮาจะได้เอาหัวของเฮามุดลงไป เอาสับเอากระดูกออกมาหื้อเจ้า นี่ ปออ้าปากขาดคำแล้ว หมาก็อ้าปากกว้างเนอะ นกกระเรนมันก็เอาหัวมุดเข้าไป ลงเข้าไปในคอของเจ้าหมาป่า เจ้าหมาป่าอ้าปากแล้วเนาะ แล้วก็ใจ๊จะงอยปากของมันเนอะ อันแหลมคมของมันนะ กาบเอากระดูกอันนั้นออกมาได้ ทำหื้อหมาป่าป๊นจากความทรมาน ทุกข์ทรมาน ยิ้มออกมาว่า มีความสุขเหลือเกิน มีความสุขเหลือเกิน เจ้านี่โปรดเหลือเกิน นกกระเรนหันว่าหมามีความสุข หันว่าหมาป๊นจากทุกข์อันเจ็บป่วยเมื่อยไข้ตังในแล้ว มันก็เลยออกปากทวงรางวัล ทวงรางวัลกับหมาป่าทันที อ้าว ท่านหมาป่าเอ้ย ท่านก็ เดี๋ยวนี้ก็ข้าพเจ้านี่ก็เอากระดูกออกจากคอของท่านออกไปแล้ว ท่านก็ได้รับความสุขแล้ว บ่ทรมานแล้วเนาะ เนี่ย ไหนล่ะ รางวัลของข้า รางวัลอย่างงามที่ท่านสัญญาว่าจะมอบหื้อแก่ข้า แก่เฮาเนาะ แก่เฮา หมาป่านั้น มันฟังแทนที่มันจะหื้อรางวัล มันกลับแยกเขี้ยวอะ นี่เนาะ แง่ มันจะหื้อเนี่ย หมามันแยกเขี้ยวเข้าใส่ว่านะ แยกเขี้ยวใส่นกกระเรน แล้วคำรามออกมา แล้วกล่าวออกมาว่า โอ้ เจ้าสัตว์อกตัญญู เอ้ยว่า มึงสูเขาหยังบ่ฮู้บุญคุณพ่อง เอ้ยโด เจ้านี่อกตัญญู บ่ฮู้บุญบ่ฮู้คุณ เจ้าจะเอารางวัลหยังกับข้าแถมเล่า ก็เพราะการที่ว่าเจ้าเอาหัวผ่านคมเขี้ยวของข้าพเจ้าไปแล้วเนี่ย ข้าพเจ้า งับปาก บ่าขบคอท่านปุ๊ดก็บุญเท่าใดแล้ว ท่านเอาหัวออกมาอย่างปลอดภัยนี่ก็เป็นบุญเท่าใดแล้ว อีหว่า ไหนจะเอารางวัล ก็ข้าบ่ขบนั่นนะกะ เป็นรางวัลแก่ท่านน่ะ ตอบแทนท่านแล้วลู เนี่ย ท่านจะมาเอาหยังแถม มาทวงบุญทวงคุณหยังแถม อีหว่า เรื่องนี้ก็จบลงไป นกกระเรนนั้นก็เลยว่า เลยบินออกไปจากไปโดยความเศร้า นิทานเรื่องนี้ก็จบลงไปซะได้ เปิ้นมีข้อคิดเนอะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า หนึ่ง อย่าหวังผลตอบแทนจากคนอกตัญญู นี่ มันบ่ฮู้บุญบ่ฮู้คุณหยังสักสิ่งสักอย่างอะนะ ความบุญคุณเปิ้นจะได้ มันตึมฮู้ สอง การที่จะช่วยเหลือผู้ใดเนี่ย ควรพิจารณารอบคอบไปก่อนเนอะ ว่าผู้นั้นน่ะเป็นคนดีหรือคนชั่ว ถ้าว่าไปช่วยคนชั่ว บ่ควรที่จะช่วยเหลือ เพราะอาจจะเป็นอันตรายต่อเฮาได้ นี่ จบ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เอา มีแหมหลายอยู่นะเนี่ย ดูข้อคิดแหมหลายอยู่ เป็นหยังเนาะ เอาไว้เตื้อหน้า ตอนนี้ไปตุ๊ลุงก็มีตัวช่วยหลายเหมือนกันเนอะ ศรัทธา รายจื่อนะ พี่น้องตังหนองหล่องตาดจ้างนี่เปิ้นให้เปิ้นฮอมมาฝาก อาจารย์เน้นหลักมา ขอบคุณตังแม่เพ็ญขาวเตี้ย คนสู้ชีวิตเนอะ คนสู้ชีวิต เปิ้นบอกว่า รอบแรกนั้นนะ เดี๋ยวอ่านนี่ก่อน ก็เดี๋ยวก็อ่านก่อนเนาะ อ่านรายจื่อก่อนนะ เดี๋ยวอ่านรายจื่อก่อน ที่เปิ้นมาร่วมทำบุญสร้างโรงพยาบาลด้วยกัน ผ้าป่าโรงพยาบาลดอยหล่อด้วยกันนะ ก็มีคุณพ่อสุนทร แม่บัวคำ กิ่งสุคนเนอะ พี่น้องบ้านดุงบะปิ้นหวานเนอะ พร้อมครอบครัวร่วมทำบุญ พร้อมผ้าป่าโฮงยาแถม 100 บาทเนอะ ป้อบุญทา วรรณศรี พร้อมครอบครัวบ้านหนองหล่องนะ แถม 50 บาท ป้อวิโรจน์ แม่อำพร แสงทอง บ้านตาดจ้าง แถม 50 บาท แม่อำพล สุภาโส พร้อมครอบครัวบ้านตาดจ้าง ร่วมทำบุญผ้าป่าโฮงยาดอยหล่อ แถม 50 บาท นายสุคน นางจิรนันท์ สามคำ พร้อมครอบครัวบ้านตาดจ้าง ร่วมทำบุญผ้าป่าโฮงยา แถม 50 บาท ป้อคำ แม่แปง ปัญญาเล็กเนาะ เปิ้นอยู่ตุ่นผึ่งหมู่ 8 พร้อมครอบครัวร่วมทำบุญผ้าป่าโฮงยา แถม 50 บาท แม่จันเป็ง นิยองยวมก็อยู่นะ พร้อมครอบครัวเนอะ บ้านหนองหล่อง ร่วมทำบุญผ้าป่าโฮงยา แถม 50 บาท แม่ศรีทร บุตรชีบง เนี่ย อันนี้บ้านหนองหล่องเนาะ เปิ้นร่วมทำบุญผ้าป่าโฮงยา แถม 50 บาท ป้อน้อย แม่ซุม สะยะยอง นี่นะ เปิ้นเขียนนั่น ใจสุยะยองนะ เปิ้นเขียน สะยะยอง พร้อมครอบครัวเนอะ หนองหล่อง ร่วมทำบุญ แถม 50 บาท แม่วิไลวรรณ อุปการะ หนองหล่องเนอะ ทำบุญโฮงยา ผ้าป่าโฮงยา แถม 50 บาท แม่อุ้ยมูล แก่นอิว พร้อมครอบครัวบ้านหนองหล่อง ร่วมทำบุญ แถม 40 บาท ป้ออินทร์ เฉลิม แม่ทอง กันทิวงศ์ บ้านตาดจ้าง พร้อมครอบครัว ร่วมทำบุญผ้าป่าโฮงยาดอยหล่อ แถม 40 บาท แม่ศรี ประสบสุข พร้อมครอบครัวบ้านหนองหล่องเนอะ ร่วมทำบุญ แถม 40 บาท ป้อหลวงตา แล้วก็แม่หลวงสอน ตุ่มมาแก้ว บ้านตาดจ้าง ร่วมทำบุญ แถม 40 บาท นายสรพงษ์ นางพิมพ์รัตน์ มหาชัย พร้อมครอบครัวบ้านตาดจ้าง แถม 40 บาท ป้อแสง แม่เขียว โพธิสิงห์ พร้อมครอบครัวบ้านหนองหล่อง แถม 20 บาท แล้วก็แม่บัวคำ จีนาเนอะ ตาดจ้าง ร่วมทำบุญ แถม 20 บาทเนอะ อันนี้ก็ เป็นรายจื่อรายนาม พี่น้องศรัทธาตี้เปิ้นร่วมทำบุญกับโฮงยาดอยหล่อ โดยสะพานบุญของเฮาก็คือคุณแม่เพ็ญขาวเตี้ย เปิ้นอยู่บ้านตาดจ้างเนอะ เปิ้นบอกว่าวันที่ 29 มกราคม พ. ศ. 2564 ร่วมทำบุญผ้าป่า ทอดผ้าป่าโรงพยาบาลดอยหล่อ ตุ๊ลุงชัยวัฒน์ วงเล็บนั่นเนี่ย นั่นนี่ต้องมี ห นำเนาะนะ เป็นประธานบุญ แล้วก็ศรัทธาแม่เพ็ญขาวเตี้ย คนสู้ชีวิต เป็นสะพานบุญ รวมยอดเงิน ทั้งหมดนะ 790 บาทเด้อ ตี้อ่านไปนี่นะ 790 บาท แล้วก็รวมอันเก่าตี้อ่านไปแล้วนั้น 490 บาท รวมตึงเก่าตึงใหม่ ได้ตึงหมดเลขตี้ออก 1,280 บาทเด้อ จะได้มอบหื้อ อันโฮงยากันต่อไปเนาะ แล้วก็มีของคุณแม่จงดีเนอะ ศรัทธาเนอะ เดี๋ยวขออ่านเนอะ เปิ้นฝากมา เปิ้นฟังกันหลายอยู่ ทางเมืองฝางนะ ขอตุ๊ลุงอ่านครับ ตุ๊ลุงจะอ่านของแม่จงดีก่อนเนอะ เปิ้นสร้างศาลานะ สร้างศาลาปฏิบัติธรรม ปุด โต้ 19 ห้องก็ว่า โด อันนี้เปิ้นก็เขียนมาว่า อันเจิญชวนนักปฏิบัติธรรม ร่วมปฏิบัติธรรมรุกขมูลกรรม ดังตี้โยมแม่จงดี ได้ประชาสัมพันธ์ ทางวัดได้เตรียมอุปกรณ์เบื้องต้น ไว้พร้อมต้อนรับแล้วนะ ขออนุญาตแจ้งผ่านทั้งช่องทาง เพื่อท่านตี้ฝากผ่านนะ ฝากไปผ่านแม่จงดีนะ ฝากปัจจัย ฟังรายการตุ๊ลุงแล้วก็จะได้รับทราบ แม่จงดีได้นำปัจจัยทุกท่านของทุกท่านเนี่ย ถึงจุดหมายแล้วก็ตามเจตนารมณ์ ของศรัทธา ใบบุญประชาสัมพันธ์ได้เป็นสะพานบุญ และก็หื้อทุกท่านตี้ผ่าน กราบขอบคุณและใจดีเต็มใจยิ่งนะ ยอดผ้าป่าสร้างศาลาปฏิบัติธรรม 19 ห้อง รวมทั้งสิ้น หน่วย สิบ ร้อย พัน หมื่น แสน 282,451 บาท แน่ แล้วก็ตี้เปิ้นผ่านคุณแม่นี่นะ ผ่านคุณแม่จงดีเนี่ย เปิ้นเป็นเสาด้วย เจ้าภาพเสาเนอะ เสานั้นก็ผ่านคุณแม่จงดีมาก็ตูนละ 800 บาท มีแม่อุ่น วงเมธา 1 ตูน 800 บาท แม่ละพร วงเมธา 1 ตูน 800 บาท แม่ขันแก้ว ปานหมอก อันนี้ 2 ตูน 1,600 บาท ร้านเสริมสวยหญิงสวนดอกฝาง 1 ตูน 800 บาท คุณหมออินทร ป้อ หมออินทร เชื้อกันทา 1 ตูน 800 บาท คุณแม่จงดี เชื้อกันทา 1 ตูน 800 บาท แม่ประภัย วงศรีสุข 1 ตูน 800 บาท แล้วก็อันนี้ส่วน 8 ตูนเนอะ ส่วน 8 ตูนเป็นเงินอยู่ 6,400 บาทเนอะนะ ต่อไปเป็นผ้าป่ารายย่อยเนอะ 20 ก้า 30 ก้านะ ก็มีผ้าป่าก็มี แม่ทองพัน 100 บาท แม่อุ้ยเขียว ทวีทรัพย์ 100 บาท แม่จันตา ชัยวงศ์ 70 บาท แล้วก็ยอดทั้งหมดตี้ฮอม ตี้ปฏิบัติจากญาติธรรมทุกสารทิศ รวมกันก็ 17,560 บาทเนอะ สาธุ สาธุ อนุโมทนาบุญสัมพันธ์ครั้งนี้ และทุกท่านตี้เอาจื่อมาฟังคืนสีขาว แล้วก็ทุกรายการรวมปี้น้องไต ปี้น้องปางป้อยด้วยเนอะ ใหม่สูงค่า ตี้เปิ้นร่วมทำบุญไป อ่านไว้แล้ว แม่อามเขาน่ะดีเนาะ แม่อามเขาได้ประกาศไปแล้วนะ อันนี้ก็เป็นรายงานรายการของคุณแม่จงดี เชื้อกันทาเนอะ รับรองปัจจัยนั้นก็โปร่งใส ไปตามตี้น่าจะแปลงศาลา 19 ห้องด้วยกันเนอะ อาจจะเพิ่มเติมกันก็ได้ตี้คุณแม่จงดีกันได้ตลอดเวลานะ อ้าว ก็ผ่านไป ต่อไปประกาศข่าวสารงานบุญสักเล็กน้อยเนาะ นะ ข่าวสารงานบุญก็มีหลาย ศรัทธาญาติโยมเนาะ ก็ขอเจิญร่วมทำบุญตานเมนเนอะ เปิ้นจะตานเมนของป่าจ้า ชุมชนของปี้น้องบ้านดุงหลง บ้านดุงหลงก็ตั้งอยู่ตำบลวังผางเนอะ อำเภอเวียงหนองหล่อง เปิ้นจะมีการทำบุญ เข้ากรรมตวย เข้ากรรมกันก็ในระหว่างวันตี้ 6 ถึง 11 กุมภาเนอะ กู้คืนกู้คืนนั้นเปิ้นก็จะมีการฟังเตสน์ฟังธรรมเนาะ แล้วก็กลางวีกลางวันก็ใผจะไปตานขันข้าวก้า ไปตานธรรมก้า ไปหาผีตายเก่าเน่ามึน โอ้ ป่าเห้วดุงหลงนี่นะ ศรัทธา ตุ๊ลุงก็ไปหลายเตื้อ เมื่อก่อนก็ไปเข้ากรรมตวยเณรเขาเนาะ ไปเข้ากรรมเนาะ ยินจิ้วๆ แล้วหลงก็ไม้ใหญ่ไม้หลงนะ โอ้ กิ๋นข้าวลำ ข้าวแลงนี่ก็ไป เปิ้นไปสวดไปถอนนะกะ ไปสวดไปถอนก็เปิ้นตานกู้ข้าวก็ ปะโถ เปิ้นมาอยู่ติ๊กๆ ก็ถาดไปถือก็บ่ตื่มเต้า เปิ้นตานแล้วก็เอาถาดไปถาดมัน แล้วก็เอาไปเรียงรายไว้หั่นนะ ปะโถ อย่างคุ้มก็มี ตุ๊เจ้าเปิ้นก็หลายเนาะ เปิ้นก็ปันปอนกันไปติ๊กๆ ตุ๊ลุงก็กล่าวมาติ๊กๆ ใผน่ะยังบ่ได้ตานเนี่ย ป้ออุ้ยเนี่ยเปิ้นถ้าอยู่เนี่ย เยียะอย่างโตเลยหันว่า ป้อหนานเนี่ยเปิ้นถ้าอยู่เนี่ยแหละ ลูกหลานไปไหนอ่ะ เปิ้นตานขันข้าวกันหนักเนี่ย วันนั้นก็เนอะ ใผยังบ่ได้ตานก็ไปตานกันเนอะ วันตี้ 6 เริ่มตั้งแต่วันตี้ 6 ไปจนถึงวันตี้ 11 11 ก็จะตานใส่ ตานแตน ตานเมน นะ แล้วก็ตอนเจ๊าก็ไปทำบุญตักบาตรกัน ไปบริจาคให้ฮอมบ้านหลังสุดท้ายเฮาเนอะ ศรัทธา อันนั้นบ้านตี้แน่นอนนะ เฮาตึงได้นอนแน่ บ้านตี้เฮาแป๋งเนี่ย เสี้ยง 200,000 300,000 ปวดหัวลองตายกะ หมดลมหายใจเขาเยียะบ่หื้อนอน หามไปนอนลุงกะลางกู ในที่สุดก็ไปสูงตึกหาเนาะ เนี่ย เปิ้นถึงว่า ยามหนุ่มปะกันโฮงเหล้าไอ้อือไอ้เวิง ยามเฒ่ามาก็ปะกันที่โฮงยา ยามเมื่อมรณา ล้มหายตายจากกันไปปะกันที่เชิงตะกอน สถานมันแน่แต๊ ป่าแฮวนี่นะ ป่าเอ๋ยป่าช้า เป็นศาลาหลังสุดท้ายของชายหญิง มีอำนาจชาติยศปรากฏยิ่ง นอนตายนิ่งให้เขาเผาเท่าเทียมกัน นี่ เมื่อไม่ตายต่างมุ่งหมายกายของข้า เพราะตัณหาพาความคิดให้ผิดผัน ในที่สุดหยุดแค่ตายเหมือนเหมือนกัน อย่าหุนหันดันดื้อถือดีเอ่ย เนี่ย อีนะ บ้านหลังสุดท้ายของเฮา ศรัทธาญาติโยมคุณเฮานี่ จะหมดลมหายใจเอาไปที่ไหน ไปที่หั้นหมด ไผจะไปจังป่าแฮวเนอะ แต่ที่ว่ากันเฮาหมดลมหายใจเนี่ย มันดึงเข้าไปหั้นหมดอ่ะ ยินดีต้อนรับนะ ที่หั้นนะ พ่องก็โปโต กายป่าแฮวนี่บิดหน้าไปทางอื่นนี่ ว่าเปิ้นว่าตัว บิดหน้าไปทางอื่นนี่เนาะ ก็เฮากึ๊ดพอแล้ว คุณเฮาที่อันญาติของเฮาน่ะ ที่เปิ้นตายไปน่ะ นักเลิศญาติที่เฮาบ่ตายเลย ก็ปู่ย่าตาทวดเนี่ย เปิ้นตายไปแล้ว เฮาเนี่ยก็ตายไปหลายเตื้อกันไปหมดเนาะ ตายเกิด ตายเกิดเนี่ย ไปฮู้จะได ตายแล้วก็ไปเผาได้ แล้วก็เฮา ก็มาปิ้นปี้ปิ้นน้อง ปิ้นลูกปิ้นหลานกันแถมเนี่ยนะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายนะ ก็เดียวกันเนอะ จะได้นี่ โหล เจ้า ไหว้สาเลยดิ โหล หลวงอ้วนกาเนี่ย เจ้า โอ้ ก็หลวงอ้วนยังเน็ตโทรมาแล้วเอ๊ะ ลุงพ่อกัน ต้องเอาก่อน มาได้ หลวงอ้วนมาเจ้า หลวงอ้วนฟังเจ้าละไง ฟังเจ้าละ ฟังเจ้าแล้วไหว้พระไหว้อย่างเรียบร้อย โอ้ ได้โยงเข้าบาตรด้วยกันอยู่เนาะ โยงเข้าบาตรมาสวดมนต์นะ หรือมาเที่ยวต่างๆเนาะ ดีกะ ดีกะ นะ โอ้ วันนี้หลวงอ้วนมาเจ้า ดู ก็จะโหลดเปิดสายอ่ะเนอะ อันนะ เจ้า ไหว้สาเลย ขอบคุณเนอะ สาธุ แม่หลวงอ้วน กิติลังกา จะโหลดเปิดสายแล้วเนาะ เนาะ ศรัทธาเนาะ ปันโอกาสหื้อศรัทธาเฮาได้โทรกันเข้ามา พยายามเด้อ เต็งแต๊ๆ นะ เต็กแต๊ๆ พ่องเปิ้นเต็กกำสองเขิงก็ฮะ โยมพิสมัยเขาน่ะ เปิ้นเต็กกำสองเขิง เอาเข้ามาเลย นะ ปิ้นกันเอง ปิ้นกันเอง อะโหล โหลดเปิดสายเลยเนาะ แม่ เอาเลย เอาเลยแม่ เอาโหลดเปิดได้เลยอะ พอดีเจ้า 4 โมง 15 ก็เลยมากินก้อนกล่อมๆนะเจ้าเนาะ เจ้า ก็ได้กิน 10 นาทีก็เป็นนะเจ้า มีสลึงพึงบรรจบหื้อครบบาท อย่าประมาทเงินน้อยค่อยสะสม อย่าใจ๊จ่ายตามใจตามอารมณ์ จะทุกข์ตรมอย่าเมื่อเงินบ่มี ถ้าขยันหมั่นการเป็นเศรษฐี จะมั่งมีเงินทองมากองอยู่ ถ้าขี้ค้านบ่ทำงานจะอดสู กึดดูจะขยันหรือค้านดี เจ้า มันเขียนให้เข้มถึง 10 นาทีนะเจ้าเนาะ ก็ได้กล่อมๆนะเจ้า กำยองวันละกำนะเจ้า กำว่าแถมบึดนะเจ้า ภาษาไทยแปลว่าอีกสักครู่นะเจ้า กำเจ้า กำว่าหิ้นนะเจ้า ภาษาไทยแปลว่าร่อยหรอนะเจ้า ไหว้สาเจ้า สาธุ อ้าว สายต่อไป เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง โอ้ แม่เพ็ญนะ เอา เอาให้หน่อย เอา แสงไฟสว่างตา ใจธรรมะสว่างใจ สว่างตาได้แสงไฟ สว่างใจได้แสงธรรมเจ้า จะหลวงพ่อหลวงตาไม่หลวงรอนเด้อ เอาว่าไปเลย ว่าไปเลย แต่ตัวพ่อแก้วนะ ใส่ที่เดิม ลืมไป จะลุงอันพ่อหลวง พ่อหลวงสอน พ่อหลวงรอนเด้อ น่ะ แก้ไข แก้ไขเด้อ แล้วหมู่นั้นถูกหมดแล้วเจ้า อ๋อ ถูกหมด เป็นหยัง นะ ขอโทษ ผิดไปตัวของอีกแน่ แม่นเนาะ เป็นหยัง เป็นหยังล่ะ จ้ะ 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 ขอบคุณเด้อเจ้าลุงเด้อ สาธุ แม่เพ็ญ แม่เพ็ญขาวเตี้ย คนสู้ชีวิต สะพานบุญเนาะ เป็นหยังจ้าง ยังสีตีนผะเลิดจ้าง เจริญปอน กราบนมัสการท่านอาจารย์ที่เคารพ ครับผม ไหว้สาครับ แม่เพ็ญไปแล้วเนาะ โวยแต่แม่เพ็ญอ่ะ ครับ เพิ่นมาโวยไปโวย ก่อนหน้าก็เฮาจะมาอู้กันเรื่องอั๊วเรื่องลื้อนะ เป็นภาษากันเอง อันกะ สำหรับคนจีนเนอะ อ๋อ อันกะ ถ้าอั๊วเนี่ยตัวเฮานะ อ๋อ ถ้าลื้อเนี่ยของเปิ้น ที่เป็นภาษาที่เปิ้นเป็นเพื่อนกัน อ๋อ อันกะ ถ้าอย่างเฮานี่คุณเนาะ ของคุณ ของผม อ๋อ ของอั๊วก็คือของผม ของลื้อก็คือของเขา ที่ลื้อลงนะ เอาต่อกันตะกี้หน่อย ถ้าคบกันแบบคนจีนที่เปิ้นฮักกันแท้เนาะ เปิ้นจะช่วยเหลือกัน ล้มลุกคลุกคลานช่วยเหลือกันอยู่ ถ้าอย่างคนทั่วๆไป เฮาบ่ว่าไผเนาะ ถ้าคนใดมีเพื่อนมีฝูงแล้วลืมกันนี่นะ ปะกองรวยปุ๊บ ฮู้จักไผแล้วนี่ โอ้ นี่แย่ มันก็เหมือนกับนกกระสากับหมาจิ้งจอก ตุ๊ลุง มันเป็นนิทานอีสปแต่ก่อน เมื่อเฮาเรียนชั้น ป.2 ป. 3 มาลุงเนี่ย ครับ ตุ๊ลุงไทยจำได้อยู่เนาะ ถ้าแม่ครูเขารุ่นเก่าๆ นั้นจำได้อะ นกกระสากับหมาจิ้งจอก หมากับเงาตัวเองอย่างนี้นะ ผมก็ฮู้ก็กระต่ายตื่นตูมกับหมากับเต่านะ มาแข่งกันนะเนาะ เอิ้นกระต่ายกับเต่า ก็ อันนั้นน่ะคือ มันเป็นของกระทรวงศึกษาธิการ ทุกอย่างเปิ้นต้องเก็บเข้าไว้หมดเลยแหละ ของที่ดีๆ เนี่ย แต่เดี๋ยวนี้ละอ่อน มันมีเน็ตมีหยัง มันเอาเล่นตังแต่ตังหยังดีๆ เนาะ มันบ่ค่อยได้มาอ่านหน้าห้อง รุ่นเฮานี่มันอ่านนิทานอีสปหน้าห้องตอนบ่ายพ่องเนาะ เอาประวัติศาสตร์มาให้นักเรียนเรียนพ่องเนี่ย ฮู้หมดถึง ร.5 ร.1 ร.3 ร.7 ร.9 อย่างฮู้กันหมดอะก่อน ครับ อย่างเดี๋ยวนี้มันก็ตั้งใจจะมาคะแนนกันเนาะ จะเป็นไปอย่างนั้นนะ ถ้าต่อได้ก็ต่อ อย่าไปทรยศกันเหมือนหมาจิ้งจอกเนอะ เอา ได้ แต่ผมรู้จักบุญจักคุณคุณเนาะ ตุ๊ลุงเนาะ ผมคบครอบพุทธกับบุญตะฮือแล้วเอ้ย นั่นน่ะนะ เปิ้นขอบคุณกันเนาะ อันนี้มาคุณนี่เหรอคุณ เป็นคน อันนี้หมานี่เหรอคุณ นั่นหมาจิ้งจอกนั่นน ่ะ อกตัญญู กำเดียว กำเดียวสักกำเนี่ย ผมทำวัตรสวดมนต์สักกำก่อน พี่น้องนี่ พ่อปานากับภรรยา เปิ้นจะมาทำบุญ 100 วันหื้อแม่ ผมจะนิมนต์ผมตะวา แล้วตุลุงผมจะออกไปทำงานอยู่ ตุลุงทำวัตรสวดมนต์แล้ว สัก 5 โมงปลาย ผมจะไปหาเนอะ ได้เลยพี่น้ อง โอ้ งานเข้า โอ้ เนี่ย ปานา ผมตะวาวันนั้นแกงสะแลมาถวายลุง หมอกะ พอเขาสะแลแนวน่ะ เปิ้นแกงใส่ปลาสด ลุง ซ้ำหวานนะ ทำยังเฮ้ย เอาดี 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 ฉันเต็มตี้ตะวาเนี่ยเนาะ โอ้ เอาดี แกงอันลุงเคยกินอันนั้นก็ หกควายป่าบ่ ฮะ เนี่ย หกควายป่า ลุงเคยกินแล้ว เนอะ หกควายป่า ดอกต้างอะ ที่เขาแกงแล้วมันขมๆ นั่นน่ะ ผมขอตั้งชื่อใหม่ เป็นพระครูสุรทานพิทักษ์ ตุลุงแดง บ้านเมืองค่ายว่า ลุงไปอยู่ป่าเมี่ยงบ้านเปลี่ยนมา หกควายป่าไปเลย เขาก็ตก มันอย่างใดเนาะ มันออกโคกน้ำป่ายมันว่า อ๋อ เปิ้นว่าต้นต้าง ตุลุงเคยรู้จักดอกแดงๆ แล้วนะ ผักต้างนะเนาะ อยู่ดอกเปิ้นฮ้องดอกต้าง มันอยู่ในป่า ในแพะในห้วยในดอย อ๋อ ป่าเมี่ยงพู้น แกงใส่ปลาย่างกะ มันจะออกขมๆ เป็นยาดีเนาะ ตุลุงเนาะ สรรพคุณตางยาด้วยเนาะ แม่พันธุ์ก็แกงมาถวาย หมอกะ ถ้าโค้งหัวได้แบบนั้นน่ะ นี่หกควายป่าของมันเนี่ย เป็นหกควายป่า เปิ้นว่าดอกต้าง เอ้ย เนอะ ลุงเนอะ ถึงทำมาทำโม ถึงอู้กันเรื่อยๆ แล้วเนาะ ไปลืมวันที่ 2 เนอะ ครับ ตาลิโย วันที่ 2 ครับ ตาลิโย สาธุ สาธุ หลวงพ่อมานิต ถาวโรเนอะ สำนักสงฆ์ฮอมบุญเนอะ เจริญปอน น มัสการเจ้า ตุลุงยังบอกเบอร์เจ้า โอ้ แต๊กะ แต๊กะ ลืมไป ลืมไป เจ้า จากดอยน้อยพัฒนานะเจ้า อ๋อ นมัสการค่ะ ดอยน้อย อ้าว 089 955 6506 แต๊กะลืมบอกเบอร์ไป เจริญปอน เจ้า ไหว้สาเจ้าตุลุง โอ้ แม่เอื้องไพมาแล้ว เจ้า ได้ยินตุลุงอู้ตี้เก่า อันที่เปิ้นหาบขวดขาย แม่ก็กึ๊ดฮอดตัวเก่าตะก่อนกะ ไปขายขวดนะเจ้า ทุกอย่างตุลุง หาบข้าว หาบหญ้า หาบยา ทุกอย่างเจ้า มันละอ่อนบ่าเดี๋ยวมันบ่ฮู้จักไม้กานไปแล้วแต๊ อ๋อ หาบก๋าข้าวหลามเนี่ยเฮา เจ้า ยังตุ๊ลุงอู้ก็ได้ ก็เลยถึงที่เก่าที่เฮาเคยทำมาเนาะ นั่นกะ เจ้า เจ้า ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง โอ้ แม่เอื้องไพ เอ๊ะ กะเฮาฟื้นฟูความหลังอะนะ เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง อันนี้แม่สีทอนนะ เจ้า อ๋อ ดีกะ ชัยยอง แม่เอื้องไพ แม่สีทอน ฟังดี ชัดเจนดีเนาะ ชัดเจนดีเนาะ แม่สีทอน ไหว้พระต่อ อ๋อ ดีกะ ดีกะ หนองบัว เจ้า ไชยปราการเนาะ หนองบัว กำลังใจเนี่ย ตุ๊ลุง ขอบคุณหลายๆ เนอะ แม่สีทอนเนอะ เจ้า สาธุเจ้า ลืมไปอย่างหนึ่ง เจ้า มันได้แผ่เมตตาสักคำดู ว่าแต่เอาอันกุลโลมกุลหลงของอาจารย์มหา พระมหาธีรพันธ์ ธีรกิตตินะ เปิ้นแจกมาดู เนี่ย ก็ฝึกว่าจะดี ลืมไปเนี่ย มันจะลืมแล้ว มันเวลามันหน่อยเนาะ เจริญปอน เจ้า กราบพระสานะตุ๊ลุง แม่สุขแก้วนะ แม่สุขแก้วมาแล้ว แม่สุขแก้ว ศิลปร ติดตามตุ๊ลุงตลอด ไหว้พระโดยธรรมดาเจ้าเลยเด้อ ฟังเพลงไหว้พระโดยตุ๊ลุงธรรมดาเจ้าเลยเจ้า โอ้ เป็นตัวแทนนะ เจ้า ติดตามตลอดนะเจ้าเด้อ ตุ๊ลุง โอ้ ขอบคุณแม่สุขแก้วหลายๆ เด้อ เจ้า โอ้ เปิ้นฟังกันนะ เปิ้นฟังกันนักกันหลายเด้อ ตุ๊ลุงเด้อ แม่นนะ ก็ เจ้า แม่สุขแก้วเป็นตัวแทนเนาะ เจ้า สา ธุ เจ้า สาธุเจ้า 089 955 6506 ตะวานี่ไผขอเบอร์โทรตุ๊ลุงเนี่ย พระอาจารย์เอาหลักก็บอกไปแล้วนี่ เจริญปอน เจริญปอน แม่เอ่ยเหรอ แม่เอ่ยสะเมิงเหรอ ฟัง พี่น้องลื้อเฮา เจริญปอน ไปค่ะ เจ้า ตุ๊ลุงเจ้า โอ้ แม่จันติบก็มึนนะแกเนอะ หลายเตื้อนี่ หลายนัดอันนี้ แม่จันติบเนาะ ได้ยิน เจ็กเฮงไม่เข้าท่าดีนะเจ้า ฮะ เจ้า ได้ยินเหรอ เกตกาลาม ได้ยินนะเจ้า ว่าหยังก่อ ว่าอัน เจ็กเฮงนะเจ้า เดียวเจ้า เขาเรียกเปิ้นนะ เจ็กเฮงนานากับเจ็กเจงนานาได้ 2 ปี สองคู่เกลอกันน่ะ มันผิดสัญญา โดยเลยแยกหมางใจกัน ผลสุดท้ายเปิ้นจ่วยกัน อย่างหลวงพ่อมานิดว่าน่ะ คนจีนเปิ้นจะจ่วยกันน่ะ ล้มลุกคลุกคลานเปิ้นยังจะจ่วยกันอยู่ กลับฟื้นตัวมาเป็นเศรษฐีแหมกำอ่ะ แม่ แต่ไปเข้าบ่อนเนอะ แม่จันติบฟังเจ้าละเนาะ ขอบคุณเนอะ สาธุ อ้าว ต่อไป 089 955 6506 โอ้ เวลาตุ๊ลุงมีหลายเด้อ โทรเข้ามาเด้อ บ่ต้องเกรงใจเด้อ โทรเข้ามาเป๋นกันเอง เจริญปอน กราบไหว้สาเจ้า อันนี้แม่สมพันธ์ใช่กะ เจ้า แม่นละเจ้า อ๋อ เสียงใสดีวะเนี่ย ว่าลูกใหม่ก็ แม่สมผัด แม่ย้อยสันทราย บ้านเดียวกันเด้อ บ้านเดียวกันแม่เอ่ยนะเนาะ แม่เอ่ย ชุติวงศ์อ่ะ เจ้า อันเดียวกันนะเจ้า บ้านเดียวกันนะเจ้า แต๊กะ เจ้า สันทราย ฟังเด้อ ดีกะ ชัดเจนดีเนาะ ฟัง 104 หนาวเนาะตุ๊ลุงค่ะ ฮะ ว่าหนาวเนาะ ว่าตาม เขาว่าตี้อื่นเนี่ย บางตี้นี่ฝนตกก็มีนะ แต่นี่มันมืดได้เฮ้ย เมื่อคืนตุ๊ลุงยังเปิดพัดลมอยู่นะ นอนตี้เก้าก้างเนี่ย บ่จะได้ไปนอนห้องใหม่หมดแล้ว คืนอันนี้ก็หลับปอดดึกเหมือนกันนะ รอครูบาเปิ้นจบ แต่จะได้ปิดสถานีอ่ะ เอาอัน ตำบุญออกเนาะ เอาตำบุญดอยออก เอา แล้วแม่บัวสายการเดียวกันแล้วเจ้า กับใครก่อน แม่บัวสาย แม่ย้อยนะ เปิ้นโทรไปมันนะ อ๋อ แม่บัวสายอ่ะ เป็นอันเดียวกัน เนาะ อันเดียวกันหมด เลย โอ้ เจ้า ดีแล้ว ดีแล้วนะ เจ้า เอา ขอบคุณแม่สม ฟังตลอดแล้วเปิ้นบ่ได้โทรไปเลย บอกเปิ้นโทรมากะ มาโทรบ่ติดก็ เขาโทรลัดมาเด้อ คนมาใกล้มันเหนือกันนะ เจ้า ดีละ ดีละเนาะ ขอบคุณ แม่ย้อยสันทรายเนาะ สาธุ ลุงเนอะ สันทรายนี่เจริญนะ ตุ๊ลุงไปบ้านป่าเหมือด ตุ๊ลุงตั้งเกิดใหญ่มาก็บ่ได้ไปสักเตื้อ บ้านป่าเหมือด ไปโตยท่านพระครูนะกะ เปิ้นต่างนั่งรถเก๋งไป โอ้ย โมน ตี้สี่แยกกาดอ่ะ โอ้ ชุมชนนั้นเนี่ย เจริญปอน สาธุเจ้า ตุ๊ลุง แม่ไข่แก้วอะ แม่เอ่ยอยู่เสมอ แม่เอ่ย มันสูนขนาดอะ มันสูนขนาดใด มัน น้ำยามังคุด มังคุดนั่นแหละ มันแจ้งออกมาจัดดังอะ แต่ยิ่งแจ้งตุ๊ลุงแค่น้อยโห ดีกะ จะได้จะเห็น ไปซื้อวิทยุใหม่ดีกะตุ๊ลุงเนาะ นั่นกะ เปลี่ยนใหม่ดีกะฮะ จะหื้อ แต่มันก็เกี่ยวกับวิทยุ มันก็นา อย่างตุ๊ลุงนี่ อย่างอื่นจัดดังนี่แล้วก็เสียงตุ๊ลุงแซงอยู่น้อยหน่อย เนาะ มันโกนกันน่ะเนาะ มันโกนกัน เจ้า มันจับใจความ จะยินเสียงดังนะ เสียงจัดดังอะ แต่ว่ามันโกน อันเสียงอื่นมาแซงนะ นั่นน่ะ ฟังตุ๊ลุงเงี้ย ฟังตุ๊ลุงเนี่ยมันโมนเนี่ย ดีกะ ลุงอู้ยอง แม่เอ่ยอู้ลื้อเนี่ยมันโมนนะเนาะ ยองกับลื้อนี่มันใกล้กันเนาะ เสียงมันคล้ายๆกัน คล้ายๆกันเนาะ อย่างลื้อโลงเนาะ แต่เขาฟังตุ๊ลุงขนาดเนอะ ฟังกู้คืนกู้เจ๊านะ ดีกะ ดีกะ เสียงมันโกนอยู่นะ ขอบคุณแม่ ฟังกูฟังอยู่ มันมาโทร เขามาโทรหาตุ๊ลุงนะ ก็เอาแม่เอ่ยเป็นตัวแทนกันเนอะ แม่เอ่ยเป็นตัวแทน ก็ ได้ ก็แบบว่าได้ยินดีแล้ว คนอื่นก็ได้ยินอยู่ ได้ยินอยู่ อ้าว ขอบคุณแม่เอ่ยนักเนอะ จ้า สาธุ สาธุเนอะ เจ้า แม่เอ่ย อันนี้เอ่ยลื้อหลงปุ้น แม่เอ่ยลื้อเปิ้นอยู่สะเมิงเนอะ เมืองฝางหายแซบฮะ เจริญปอน ไม่ใช่ครับลุง ฮะ ทางใดจ๊ะ ทางลำพูน ดอนชัย ดอนชัย ลำพูน แม่ทากะ แม่ทา ลำพูน โอ้ เป็นหนานเนาะ หนานครับ หนาน เป็นหนาน หนานหยังจ๊ะ หนานคำอะ หนานปันเนาะ หนานคำ ครับ ปัน โทรมาหากัน ดอนชัย เฮากะ ทาดอนชัยเนาะ ครับ ทาดอนชัย ใกล้กับอันจำตาเหินเนอะ เดี๋ยวอยู่ใกล้กันนะครับ โอ้ ตาเหิน อยู่หมู่ 5 นี่อยู่หมู่ 8 ติด กันนะครับ ก่อนสมัยนั้นตุ๊ลุงก็ปดโต้ มีความสัมพันธ์ตางอันจำตาเหิน เพราะว่าตุ๊ปี้ลงไปอยู่หั้นจ้ะ เข้าปริวาสกรรมยาก้าเนี่ย ตัดหวายลูกนิมิตก้านะ ปดโต้อยู่เดียวน่ะ ตุ๊ปี้ลงตอนนั้นเปิ้นอยู่หั้น เดี๋ยวเปิ้นเป็นพระครูอยู่ปุ้นแล้ว ทุ่งผึ้งปุ้น ทุ่งผึ้งเมืองน่าน อ๋อ ก็อยู่ไกลแล้วเนาะ พี่หนานฟังเจ้าละกะ ชัดเจนดีเหรอ ฟังเจ้าครับ ฟังไม่อันตุ๊ลุงเปิดเพลงอย่างนั้น โอ้ ตื่นเจ้าดู นะครับ โอ้ ยินดีพี่หนานเนอะ ครับ หมั่นโทรหากัน ครับ พ่องอี้ ดีแล้ว โอ้ สาธุเนอะ ครับ พี่หนานคำปัน โอ้ ทาดอนชัยนะ ใกล้กับท่าศาลากะเนาะ เจริญปอน ติดแล้วเนอะ เจริญปอน ฮัลโหล ติดแล้ว ฮัลโหล ติดแล้ว แม่อุ๊ยไหน มาจากเจ้า โอ้ ยายพร โอ้ เอกลักษณ์ของเปิ้นก็หนานอู้นั่นเนาะ ยายพร ฟังเจ้าละกะ ไปหาเลยครับ หนาน กำลังตื่น บะเดี๋ยวนี้เอาเปรียบกันว่านี่ คนเฒ่าเนี่ย กำลังตื่นเนี่ย ขึ้นแล้วปิ๊กเด้อกะ โอ้ แค่ปิ๊กปลา แต่ต้องใส่อะ โอ้ เจ้าจบออกมา อ๋อ คือเลือกฟังนักเทศน์ร้อยเสียงโลกเนาะ เมตตาบารมีธรรม อาจารย์หลวงพ่อท่านพระครู พระครูสมมาตร พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระสุวรรณเมธี เปิ้นไปแสดงธรรม วัดหยังก่อแม่ วัดหยังก่อ อันวัดบวกค้าง โอ้ บวกค้างก็ชุมชนคนยองเหมือนกันดู ยอง บ้านบวกค้าง แล้วก็ไปเอาศพไปสนามโรงเรียน อ๋อ บวกค้าง วันนี้ยายพรจะไปไหน นี่ ถ้าจะนอน ถ้าจะ นอนหลับอีก จะไป บ้างละ มันปลูกไปจะปลูกเนี่ย อ๋อ อ๋อ แม่นน่ะ แม่นน่ะ ผู้ก็ไปทำกันเด้อ แล้วก็ว่า ตุ๊ลุงทำไงอ่ะ ตุ๊ลุงมีรถอ่ะ ตุ๊ลุงเลยไม่ได้ไปอ่ะ ถ้ามีรถก็จะไปอยู่นี่ ซื้อน้ำมันใส่ก็ไป มันมีรถ ส่งใจไปเอาเนาะ อ้าว ขอบคุณยายพรเด้อ จ้า ลุงจะโทรมานั้น อาหนามเดี๋ยวนี้โดนกักตัวอยู่ ปกติตื่นก็มาไปดู อากาศได้อ่านก่อนอ่ะ เจริญปอน เจริญ ฟังอยู่เนอะ ยายปานนะ ตุ๊ลุงมาก่อน หกควายป่า ฮะ หกควายป่าน่ะ ตุ๊ลุงมาก่อน ฮู้จักนี่ แต่ก็เป็นอันอย่างก็ดอกต่างว่ะ ดอก ต่างนี่เขาก็หันสักคำด้วยนะ หลวงพ่อมานิดว่า ปูปิ้งปูน่ะ มันสีสอยนะ ฮู้จักกำปุ้มปิ้งนะกะ อันปุ้นปลาเมียงยังมาหื้อยาย ยายผมป้อมมักกันน่ะ นั่นน่ะ เป็นไงวะ โอ้ มันเดินยังกับเต่าหลาบเนี่ย มันเต่า ยายฟังแต่เจ้าละ เมื่อบ่ายโมง เมื่อเต็งไปแล้วน ะ โอ้ ฟังจะมาเพลงเดี๋ยวนี้น่ะ ก็เดี๋ยวก็อีกลูกหนึ่งเขา โอ้ นี่จะใส่บาตรนะ บาตรในค ่ำ โอ้ ดีกะ ดีกะ อนุโมทนาบุญด้วย มัน เจ้า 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 ฟังอยู่เนาะ เจ้า อนุโมทนาเนี่ย ลุงเนอะ ขอบคุณยายปันนักๆเนอะ ยายคำปัน เจ้า ป่าคา ดอยสะเก็ด บ้านเดียวกับแม่แสงจันทร์เขาอะ แม่แสงจันทร์ โอ้ เข้ามาใหม่เด้อ เข้ามาใหม่ 089 955 6506 เปิ้นเป็นศรัทธาของ อาจารย์นิพนธ์ก่อนเนาะ แม่แสงจันทร์เขาสมรูป อ้าว เจริญปอน กราบไหว้สาครับหลวงลุง โอ้ อันนี้พระอาจารย์เน้นหลักเอา ครับ กว่าเต้ากว่าจะติดได้เนอะ รอบที่แปดแล้วนี่ รอบสุดท้ายนี่ ก็อยากให้พระอาจารย์เน้นหลักว่าก็ได้ บอกโอ้ สายเน้น ครับ เอา เข้าใจดีเนอะวันนี้นะ มันยังได้เปิ้นกับบาละกันเนาะ คนจีนเปิ้นช่วยกันลูก เปิ้นฮักกัน แต่หมาป่านี่บ่ได้ความ เปิ้นจ่วยหยัง เปิ้นจ่วยแล้วบ่หื้อหยังสักอย่างนะ ไป ปอ เฮาปล่อยเจ้าเข้า เอาหัวเจ้าเข้าปากกะดีแล้วเนาะ ผัง คุ้ม เอามา เขียว งับหัวเจ้าก็ไป มันเป็นบุญเป็นกุศลแล้วรู้อะ เอาอย่างกับ อกตัญญูอะ แน่ แต่ว่า บ่ได้ความแต่ นั่นกะ หน้าคนดี ขนาดสัตว์ยังบ่ดีแต่ นั่นเนาะ มันนับภาษาอย่างกับคนเฮาเนาะ อ๋อ ลุงเนาะ โอ้ ประวัติเนี่ย โผดสัตว์ได้บุญเนี่ยเนาะ โผดคนได้เรา เนี่ย มันต้องมีทักษะเนาะ ครับผม ขอเป็นกำลังใจเสมอนะครับ ขอบคุณพระอาจารย์เน้นหลักเนอะ ครับผม สา ขอบคุณครับ อันนี้ ไหว้สาครับ วัดสันเมิงเนอะ สันเมิง เวียงหนองล่อง แน่ จิตอาสาเหมือนกันเนอะ เจริญปอน ไหว้สาเจ้า ลุงเนาะ แม่ฟอง แม่ฟองปงดอน เมตตาเจ้า อ๋อ เมตตา เมตตา เมตตาใน ฟังอยู่เนอะเจ้า ดีกะ ฟังตุ๊ลุงประจ๋ำนะเจ้า ฟังไปติ๊กๆ เนาะ เจ้า ดีแล้วกะ ท่านจะฟังกับ ม่วนนะม่วน ฟังหมด เอากูทุนกูฟัง เจ้า วันที่ 1 ปุ้นน่ะ เปิ้นจะจัดสรรผังใหม่กันปุ้นที่ 96 สถานีดอยสุเตพเนาะ เจ้า ยินดีเมตตาเนอะ เจ้า สาธุ สาธุ กำลังใจเนอะ เมตตา เมตตาในพระแม่เสงี่ยมเขาปุ้นน่ะ ตังสบลีกา แม่สายพิน แม่สายพินจังซอ อ้าว เข้ามา เจริญปอน เจ้า นมัสการเจ้าตุ๊ลุง ตังใด ตังป่าบงสารปีเจ้า ป่าบงสารปีอะ แม่หยังก่อ ป่าบงสารปี แม่หยัง แม่ทรง ศรีเจ้า แม่ทรงศรี ทรงศรีเจ้า อ๋อ แม่ทรงศรี ที่ ลูกว่ามาเจ้านะเจ้า อ๋อ แม่ทรงศรีป่าบงเนาะ เจ้า ทรงศรีป่าบงเจ้า ป่าบง เป็นกำลังใจ สารพี ฟังตั้งแต่ตุ๊ลุงเปิดเพลงนะเจ้า โอ้ ตื่นเจ้าลูก เจ้าวัน ตุ๊ลุงตื่นเจ้าเหรอตุ๊ลุง มันถึงอันไหนนะ ตุ๊ลุงเนี่ยมันเหมือนเปิ้นน่ะ มันกัน แล้วมันค่อยหลับ จะได้ แล้วอะ กันตื่นมาก็เป็นว่ามืนตามาอยู่อัน เจ้า ก็จะหลับก็แปลว่าหลับตาเนี่ย เจ้า เป็นกำลังใจอยู่นะเจ้า ฟังตลอด ฟังตลอดอะ ดีกะ ดีกะ เจ้า โอ้ เจ้าจะฟัง เพราะว่าสถานีนี่มันเป็นดังตลอดเวลาเนาะ ไอ้ ฟังก้าบ่ โตนี่มีปัญหาแล 104.50 เดี๋ยวนี้เมืองฝางบ่ได้ยินนะ เช็คระบบแล้วมันได้ยิน เมืองฝางนี่เสียดาย น่าหน่วงสุงซ่อง พี่น้องศรัทธาตังเมืองฝางบ่ได้ยิน เจ้า เอาอยู่รอบนอกนี่ บ่ได้ สารภีนี่บ่ได้ ดัง ชัดเลย โอ้ เจ้า นั่นกะ ดีแล้ว ฟังกันไปเนาะ เจ้า ขอบคุณแม่ส่องสีเนอะ ป่าบง เจ้า สารภี เจ้า ส่องสี ป่าบง เจ้า ป่าบง สาธุ เจ้า นมัสการ เจริญปอน เนี่ย ฟังกันไป ตั้งบ้านธินี่ได้ยินอยู่ก้า ลือหลง ลือหลง เจริญปอน ติดแล้ว เจริญปอน อะละ ฮัลโหล ติดแล้วเนอะ อู้ได้เลย แม่ อยู่ไหน เออ ติดแล้วน่ะ พร้าวเจ้า โอ้ แม่น้อยกะ แม่สุขคำบ้านเมืองพร้าวให้เจ้า โอ้ แม่สุขคำอ่ะ จ้า โอ้ แม่สุขคำ เด้อ แม่สุขคำอยู่เมืองพร้าวเนาะ เจ้า โอ้ แม่ฟังคลื่นไหนเนี่ย พร้าวเนี่ย ไงเจ้า ฟังคลื่น 104 นะกะ 104 นะเจ้า โอ้ ไปแผวปู้นก็ 104 เปิ้นดังกว้างไกลกันเด้อ ฟังชัดเจนดีเจ้า โอ้ ดีแล้วกะ บ้านเดียวกัน อันตึงแม่แก้วอะ แม่น้อยอะ แม่น้อยบ้านเมืองเปล่านะ แม่น้อยอยู่ไหนก็บ่ฮู้เจ้า อยู่เมืองเปล่านั่น แต่บ้านใดบ่ฮู้เนาะ เจ้า ตำบล ฝนตก เจ้า ว้า ฝนตกอะ เจ้า ฝนตก โอ้ ตกหลาย ตกหลายอยู่เนาะ ปอจุ่มอยู่เนาะ ตกหลายอยู่ อันนั้นกะเนี่ย ฝนตกดูเปิงดีแต่มันหนาวเนี่ย ตอนนี้นี่มีกาฝ้า วานนี้ตุ๊ลุงก็กวาดแล้วเรียบร้อย พวกตัวก็ได้บึ้งปีมานี่อย่างเก่า มันจะมาค่ำตุ๊ล้ำเลยเนาะ ธรรมชาตินี่ค่ำตุ๊เต็มแล้วเนี่ย ขอเด้อ ขอวันที่ 2 กันเด้อมึง ตึมโกซะหน่อยอะ มันออกกำลังด้วยดอก กวาดเนี่ยเนาะ เป็นกำลังใจตุ๊ลุงนะเจ้า ขอบคุณ แม่สุขคำเด้อ สาธุ เจ้า เอา เข้ามาแถม เข้ามาแถม โอ้ เวลาเหลือหลาย 089 955 6506 เจริญปอน เจ้า กราบไหว้สาเจ้า ตุ๊ลุง โอ้ มาแล้วแม่สายพิณ ให้หน่อยเดียว จั่งซอโลด เอาซอเรื่องอย่างนั้นเลยเหรอ แล้วแต่ แล้วแต่ ตื่นเร็วนี่นะ โอ้ ดีกัน เสียงใสอยู่โลด เอาเลย แม่สายพิณ กัลยา อืม ยังจะหากินไกล คนไทยจะอู้ฝรั่ง เปิ้นว่าแรดกับจ้าง นอนบนหลังคา นอนหนาวบวกหนองจะเป็นพิษ คนคิดฆ่าตัวตาย ที่ได้แต่งมาเป็นหลวงเป็นหลาย จนฟังกันไป แต่แล โยกย้ายไปกลับ ถึงวันนี้ก็ซ้ำแย่ ลูกหลานพ่อแม่ก้มหน้าอยู่ไผอยู่มัน แงนผ่อบนท้องฟ้า มีกาฟ้ามัวหมอง ท้องกบท้องอึ่งบ่ทันได้ปอง ฝนตกน้ำนองเดือน สี่ พี่น้องทั้งหลายฟังกันไว้ทีๆ เจ้าน้องเจ้าพี่ฟังกันไว้ ชายหญิงเปิ้นว่าผ้าเหลืองมันจะเหลือน้อย คนไทยซอยข้อตีน เป็นอาหารกำกินไปซื้อเอา ตามกาด พี่น้องคนฟังเปิ้นว่าน้ำวังจะกลายเป็นหาด เกลือที่เอามาจากทะเลซ้ำบ่เค็ม จะได้งมเข็มในมหาสมุทร ก่อนสิ้นสุดห้าพันวาสา ก่อนว่าสิ้นธรรมนั้นบ่กลับมา เปิ้นว่าโล โลกาจะวินาศ ปอละนอ วันนี้กันเนาะ โอ้ ขอบคุณเน้อ แม่สายพิณเน้อ ตื่น ใหม่อยู่ สาธุ เสียงว่าใครดีเจ้า หลับดีนะ ตอนนี้ อันช่วงนี้อันมันตื่นหนก่อนแล้ว ฟังตุ๊ลุงแล้ว แล้วก็ทีนี้มา ว่าจะฟังจนจบ มันหลับไปแหมตุ๊ลุง เป็นหยัง เป็นหยัง โธ่ หลับได้เป็นดีกะ อู้ไป อู้ไปก็หลับไป มันเป็นหยังเนาะ อยากดังฟังชัดดีเนอะตุ๊ลุงเนอะ ฟังเปิ้นก็ม่วน แต๊ สาธุ เปิ้นอู้ บ้านตังปู้นเปิ้นอู้ม่วนเนาะเจ้าเนาะ การตั้งแม่สายพิณ แม่สีทอน แม่สีทอนนะ กรรมที่ได้มันจะช้ำสุดพรรณนา จะทำการสิ่งใดๆไร้ประโยชน์ มีแต่โทษกรรมสนองจ้องผลาญหนา เนรคุณบุญไม่ส่ง คงโรยรา คนคบหาจะพาไกลให้ระกำ เห็นทั่วไปเนรคุณบุญไหนส่ง ญาติพงศ์ก็เมินหน้าพาเหยียบย่ำ จะบากหน้าไปหาใครไม่น้อมนำ เขาตอกย้ำเดินหน้าหนีสีหน้าเมิน กราบนมัสการ ครับ ขอบคุณอาจารย์ครับ สาธุ สาธุ อันอาจารย์นิพนธ์ อ้ำสายมันครบ 20 เนาะ โอ้ จะจบเวลาตุ๊ลุง เจริญปอน ลุงหลาโคหอม ฮัลโหล ฮัลโหล เข้ามาใหม่ เข้ามาใหม่ เจริญปอน ใจเว้ยเว้ย ติดแล้วนะ ฮัลโหล ติดแล้ว เอา ครับลุง โอ้ ป้อบุญมี มาพิมพ์ ลุงหลาโคหอมปิดท้าย ครับ รายการเขาไม่ได้มา ไม่เกี่ยง นั่นน่ะ ติดแล้วเหรอ แต่ว่าเขาว่า ในรอบมันก็ไม่ติด โอ้ นั่นซ้ำสายแน่น น่าสายแน่นเหมือนกันเนาะ ครับ ผมเป็นกำลังใจให้ลุงเลยเด้อ โอ้ ขอบคุณเนอะ ป้อบุญมี สาธุ จบเวลาตุ๊ลุงพอดีหอ โอ้ ขอบคุณเนอะ กู้เสียง กู้สาย ต้นสายก็ สายที่ 1 ยายน้อยกาดนัด เนี่ย บ้านดอนหลง สายที่ 2 ก็แม่เพนขาวเตี้ย คนสู้ชีวิต เปิ้นก็ฝาก ผ้าป่ามาโดย สายที่ 3 หลวงพ่อมานิต ถาวโร นะ สำนักสงฆ์หอมบุญป่าไม้แดงดอยสะเก็ด สายที่ 4 ดอยน้อยพัฒนาหนองหาน ตุ๊ลุงย้ำบอกเบอร์บ่อยๆหน่อยนะ ตุ๊ลุงก็ลืมเหมือนกันนะ สายที่ 5 ก็แม่เอื้องไพร ชัยยอง บ้านดงฤาษี สายที่ 6 ก็แม่สีทอน หนองบัว ไชยปราการ สายที่ 7 ก็แม่สุแก้ว ศรีลาพร ตัวแทนพี่น้องสาลีเต บ้านหงส์ สายที่ 8 แม่จันทิพย์ เกตการาม เนอะ สายที่ 9 ก็แม่สมผัส แม่ย่อย สันทราย สายที่ 10 ก็แม่เอื้อย สะเมิงลื้อ เนอะ พี่น้องลื้อเฮา สายที่ 11 ก็ป้านันคำ เนอะ ป้านันคำ ปัน บ้านทาดอนชัย แม่ทา เนอะ ขอบคุณพี่นัน โทรมาติ๊กๆเนอะ สายที่ 12 ก็ยายพร ร้องวัวแดง สันกำแพง เชียงใหม่ เนาะ สายที่ 3 ก็ยายคำปัน บ้านป่าคา ดอยสะเก็ด เนอะ ตำบลเชิงดอย สายที่ 14 ก็ต้านพระอาจารย์เน้นหลัก ปัญโญ นันท์ วัดสันเหมือง เนอะ สายที่ 15 ก็แม่ต๋า แม่ต๋าใน ตังปู้นลำปางนะ สายที่ 16 ก็แม่ส่องศรี ป่าบุ้ง สารปี เนอะ สายที่ 17 ก็แม่สุคำ จากเมืองเป้า แม่สุคำนี่โทรมากำลังขังแลกาเนี่ยเนาะ สายที่ 18 ก็แม่สายพิณ กัลยา แจ้ซ้อน ตุงสาน เมืองปาน เนอะ สายที่ 19 ก็อาจารย์นิพนธ์ วัดพระธาตุดอยสะเก็ด นะ สายที่ 20 สุดท้าย ป้อบุญมี